ལགས། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ཅི་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ་ནི་ལགས། མ་པ་ད་རེས་སྐབས་ཅིག་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རྒེད་འོག་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་འགྱོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ལགས། ཏེ་རྒེད་འོག་གི་ནང་ལུ་ཏེ་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ར་འགོ་འདྲེན་འཐབ་དོ་ག་ཟེར་ཏེ། ཏེ་འདི་ཕྱག་ལཱ་མཛད་པའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་དཀའ་ངལ་དང་གདོང་ལེན་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ར་འབྱུང་དོ་ག་ཟེར་ལགས། ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་མི་མང་ལུ་ད་དེ་ལྟ་བུ་ན་བུ་རྒྱལ་ས་ལྟེ་བ་དང་ཁྲོམ་སྡེ་ལྟེ་བ་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་གྱི་གནད་དོན་རྐྱངམ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་སྡོདཔ་ད་ལུ་དུམ་གྲ་ཅིག་མི་བཏུབ་པས་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལས་རིམ་ཅིག་གོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རེས་ཀྱི་ཏེ་རྒེད་འོག་གོང་འཕེལ་གྱི་བསྐྱར་ཞིབ་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཏེ་ནཱ་བཀྲིས་སྒང་རྫོང་ཁག་ཏེ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་ལས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དང་པ་ར་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ནཱ་སྐུ་མགྲོན་གྱི་ཏེ་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཞུ་རོགས་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་དང་པ་ར་ཏེ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་ཁྲི་འཛིན་ཏེ་བཀྲ་ཤིས་རྡོ་རྗེ་ནཱ་བྱོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་འདི་གི་ཏེ་གཡས་ཁ་ཐུག་ལུ་ད་རུང་ར་ཏེ་ནཱ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་ཁྲི་འཛིན་འོགམ་དམངས་མི་ཚེ་དབང་། དེ་ལས་འདི་གི་གཡས་ཁ་ཐུག་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་གི་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ཏེ་སྐལ་བཟང་འཇིགས་མེད། དེ་ལས་མཇུག་ར་ཏེ་ནཱ་ད་རྒེད་འོག་གི་ཏེ་སྒོ་ནོར་བྱ་དགའི་འགོ་དཔོན་ཏེ་ལྷ་སྤྲུལ་ནཱ་བཞུགས་བྱོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ལགས་ཏེ་མར་ལས་རུང་ཏེ་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་ཡང་ནཱ་བྱོན་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་རོགས་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ནགས་ཚལ་དང་ཏེ་རང་བཞིན་བླ་སྤྱོད་ཐོན་ཁུངས་ནང་ལས་འགོ་དཔོན་ཚུ་ཡང་བྱོན་ནུག། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་རོགས་མི་སེར་དག་པ་ཅིག་ནཱ་བྱོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་ནཱ་བུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་ལགས་ལྟ་མ་ཏེ་ནཱ་ཁྲི་འཛིན་དང་ཁྲི་འཛིན་འོགམ་བདག་སྐྱོང་དང་སྒོ་ནོར་འདི་ཚུ་གིས་ཞུ་མི་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་ཏེ་དེ་སྦེ་མེན་པར་ཏེ་ནཱ་བུ་གི་ཐུགས་འཆར་བསམ་འཆར་ཏེ་འདི་ཚུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ད་ཁྲི་འཛིན་དང་འདི་ཚུ་ལུ་ཞུ་དགོ་ག་ཟེར་མེན་ལགས། ལྷན་ཁག་གི་སྐོར་ལས་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིན་ལྷན་ཁག་ལུ་ཞུ་ད་པ་ཁྱད་ར་མེད་ལགས། ད་རྫོང་ཁག་ནང་ཞུ་ནི་ཡོད་པ་ཅིན་རྫོང་ཁག་གི་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནད་དོན་གྱི་ཐོག་ལུ་ཞུ་རུང་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ལྟ་མ་ང་གིས་གོ་སྐབས་ཕུལ་གེ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རིམ་ངོ་མ་འདི་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པ་ཅིན་ལགས་ཁྲི་འཛིན་ད་ག་ལུ་ཡང་ང་གིས་དྲི་བ་དང་པ་འདི་ཏེ་མ་པ་གནས་ཚུལ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཕུལ་དོ་ལགས། མ་གཞི་གི་ལ་ལུ་གིས་མཁྱེན་དོ་འོང་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་འདི་ཡོད་ཟེར། ལ་ལུ་གིས་མི་མཁྱེན་དོ་འོང་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དང་པ་ར་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་གནས་སྟངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཅིག་ལགས། ཏེ་ད་ལུ་མི་རློབས་འབད་རུང་ཏེ་ཁྱིམ་གྱི་གུང་པ་འབད་རུང་ཏེ་ད་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཡང་ན་གོང་འཕེལ་གྱི་གསོ་བ་དང་ཤེས་རིག་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ག་ནི་ཅིག་སྤྱིར་བཏང་ཅིག་ལགས། ང་བཅས་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་བསམ་གྲུབ་རྫོང་ཁག་དང་མོང་སྒར་གྱི་གཞུང་ལམ་གྱི་གནས་སྟངས་ལུ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཡར་གྱི་གོང་འཕེལ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རུང་གཞུང་གི་ལམ་ལུགས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ང་བཅས་གཞུང་གི་སྲིད་བྱུས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ར་ཏེ་གོང་འཕེལ་འདི་འགྱོ་དང་འགྱོ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ད་ལྟོ་གི་ང་བཅས་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཧ་ལམ་ས་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་ས་ཆ་གི་རྒྱ་ཚད་འདི་ཀི་ལོ་མི་ཊར་150 ལ་60 སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་འདི་ནང་ལུ་ཁྱིམ་གུང་པ་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་593 དེ་ཅིག་ལགས། ད་འདི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་རློབས་ལས་བྱེད་པ་འདི་ཕོ་མོ་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱི་ཧ་ལམ་6000 ཏེ་སྐོར་ཆག་ཅིག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། འདི་ནང་ལུ་སྤྱི་འོག་གི་ཚོགས་པ་དྲུག། ད་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་གོང་འཕེལ་གྱི་མཐུན་རྐྱེན་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཧ་ལམ་ཤེས་རིག་དེ་ལས་གསོ་བ། ད་འདི་དང་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་གོང་འཕེལ་གྱི་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་མ་ཚངམ་ཚངམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་ལུ་ཏེ་ཞབས་ཏོག་ཟེར་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་ད་བརྒྱུད་འཕྲིན་ཏེ་གློག་མེ་ཏེ་འཐུང་ཆུ་འདི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ཏེ་ད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་བེངཀ་འདི་ཚུ་ལགས། ཏེ་འདི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཏེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གཞི་བཙུགས་མཛད་དང་མཛད་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ཁྲི་འཛིན་ཁ་ཐུག་ལས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་ཏེ་གནས་ཚུལ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་མི་མང་ལུ་ཞུ་གནང་སྟེ། ད་ཅི་ད་ཁྲི་འཛིན་གྱིས་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ལགས། ད་ཁྱིམ་གུང་པ་500 ལྷགཔ་ཅིག་ཡོད་ཟེརཝ་ད་ལུ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་རང་འབབ་སྦེ་ཏེ་ག་ར་མི་སྡོད་དེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར། ཁྱིམ་གུང་སྟོང་གི་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་མ་པ་ར་མེདཔ་ཨིན་ན་ཟེར། ང་བཅས་ཤར་ཕྱོགས་རྫོང་ཁག་གི་རྒེད་འོག་མང་ཤོས་ཅིག་ནང་ལུ་དཀའ་ངལ་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་ད་གུང་སྟོང་འདི་འདུག། དེ་སྦེ་འདུག་ན་ཁ་གླིང་ལུ་མེདཔ་ཨིན་ན་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། མ་པ་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་གུང་ཧ་ལམ་500 ལྷག་ཙམ་ཅིག་ལགས། ཏེ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ན་ལས་ཏེ་གུང་སྟོང་འདི་མེདཔ་འདི་མེན་ལགས། ཏེ་གུང་སྟོང་འདི་ང་བཅས་ཁ་གླིང་ནང་ལུ་ཡང་གུང་སྟོང་འདི་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གཙོ་བོ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གུང་སྟོང་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པས་ལགས། ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་ཏེ་དཀའ་ངལ་ཆེ་དྲགས་ཅིག་ལགས། དཀའ་ངལ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་གུང་སྟོང་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨིན་པས། ད་གུང་སྟོང་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་རྒེད་འོག་ཚོགས་སྡེ་ལས་བརྒྱུད་དེ་གིས་སྦེ་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ནང་ལུ་མ་པ་གསུང་གྲོས་འདི་མངམ་སྦེ་ར་གནང་ཡི་ལགས། ཏེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ད་ལྟོ་ཕར་རོགས་ནང་སྲིད་དང་སྲིད་འཛིན་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་གུང་སྟོང་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་གདོང་ལེན་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག། ཏེ་དཀའ་སྡུག་དང་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་སེལ་ན་ད་རོགས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ལྟོ་གསུང་གྲོས་གནང་དང་གནང་བཞིན་དུ་སྦེ་འདུག་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ང་བཅས་ཀྱི་ནཱ་ཁ་གླིང་ནང་ལུ་ཏེ་གུང་སྟོང་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་གུང་ཧ་ལམ་60 ལྷག་ཙམ་ཅིག་ལགས། 60 70 དེ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་གུང་སྟོང་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དབྱེ་ཞིབ་འབད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བརྟག་དཔྱད་འབད་དེ་སྦེ་བལྟ་འབདཝ་ད་ལུ་གཙོ་བོ་ར་ད་འདི་ནང་ལུ་རོགས་དང་པོ་ཕམ་ཚུ་གིས་ཏེ་ཁྱིམ་འདི་རྐྱབ་བཞག། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཁོང་ར་ཕམ་སྤུན་ཆ་ཏེ་ཁོང་ར་སྤུན་ཆ་འདི་ཚུ་གིས་ཁོང་ར་གི་ལྕོགས་གྲུབ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་རོགས་ངལ་གསོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་རོགས་ཁྱིམ་གསརཔ་བཟོ་ཨ་ནི་སྦེ་སྡོད་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་ ཏེ་གུང་སྟོང་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་རོགས་ཨ་ལུ་ཚུ་ག་ར་གཡོག་ནང་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ས་ཅིག་ནང་ལུ་ཞིང་ལཱ་ཅིག་འབད་དེ་ཏེ་ཟ་ཅིག་འབད་དེ་གི་ཟེར་ཏེ་མ་པ་ལས་ར་ཨ་རྒས་ཨང་རྒས་འབད་ནི་དེ་གིས་ལྕོགས་གྲུབ་མ་པ་ར་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཅིག་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་གུང་སྟོང་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ཐལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། གཅིག་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ད་གཅིག་འདི་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་དཀའ་ངལ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་གཅིག་གི་གསུམ་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་གཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གྱི་ལགས། ད་མ་པ་ང་བཅས་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་འཆར་གཞི་ནང་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་གདོང་ལེན་ཏེ་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གདོང་ལེན་གྱི་འབད་ཐབས་ཀྱི་དོན་ཐོག་ལུ་དམིགས་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཨི་ལེག་ཊིག་ཕེན་སིང་ལགས་པ་ཨ་ནི་ཉིན་དྲིལ་སོ་ལར་དང་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཞི་བཙུགས་འབད་འབད་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐབས་ཤེས་གནས་སྐབས་འདི་ཚུ་འདི་ད་འདི་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ད་རི་དྭགས་སེམས་ཅན་གྱི་ཨ་ཙི་རེ་དུམ་གྲ་རེ་གནོད་སྐྱོན་རྐྱབ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་འདི་ཅིག་འདི་ད་ཨ་ནི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁང་སྟོང་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གུང་སྟོང་ཁང་སྟོང་འདི་དེ་སྦེ་བྱུང་མས་ཟེར། གཅིག་འདི་ཏེ་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁྲོམ་འབད་ནི་དེ་གིས་སྨོ་ལགས། ཏེ་མ་པ་ང་བཅས་ནང་མཐུན་རྐྱེན་ཡོད་ཟེརཝ་ད་ལུ་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་མཐུན་རྐྱེན་བཟུམ་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ནང་ལུ་མིན་འདུག་ལགས། ཏེ་རང་རང་སོ་སོའི་རྒེད་འོག་ནང་གི་གོང་འཕེལ་གྱི་མཐུན་རྐྱེན་ཡོདཔ་མ་གཏོགས་ཅིག་པུ་ཏེ་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་ཁྲོམ་གྱི་མཐུན་རྐྱེན་བཟུམ་ཅིག་ནང་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ཏེ་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ཏེ་ཆོས་ཡོན་ཏན་ཨ་ཙི་རེ་སྦྱངས་པའི་གི་ཤུལ་མ་ལུ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཕར་ཐིམ་ཕུག་ལས་ཕར་སྤ་རོ་ལས་ཕར་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལས་ཕར་ཏེ་ཁྲོམ་ཡོད་ས་གི་ས་ཁོངས་ལས་ཕར་དེ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་འབདཝ་ད་ལུ་ ཏེ་ཨ་ནི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱིར་བཏང་གི་ལགས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་བཟུམ་ཅིག་དེ་སྦེ་བྱུང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ཁྲི་འཛིན་འོགམ་ལགས། དམངས་མི་ལུ་ལགས་ད་ང་ཧ་ལམ་དྲག་ཤོས་ཅིག་པུ་ར་ཞུ་གེ་ལགས། ད་གུང་སྟོང་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་ཏེ་རྒེད་འོག་དང་ཏེ་སྤྱི་འོག་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་ཕྱག་ལཱ་གནངམ་ད་ལུ་སྟབས་བདེ་མ་བདེ་ཚུ་ག་དེ་ཅིག་ར་ཐོནམ་མས་ག་ཟེར་མི་ཅིག་འདི་ད་ཁྲལ་འདི་ཚུ་བསྡུ་ལེན་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་ཡོདཔ་བཟུམ་སྦེ་གི་ལོ་རྒྱུས་དེ་སྦེ་ར་འདུག། ནཱ་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་གུང་སྟོང་དང་ད་ཁྲལ་འདི་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འཐབ་པའི་གི་ནམ་དེ་ལུ་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་དང་གདོང་ལེན་འདི་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཡོད་དགོ་མི་འདི་ཡང་དང་པ་ཅིག་ལུ་ང་བཅས་ར་ཁྲལ་འདི་ཚུ་བསྡུཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་གཞུང་གཡོགཔ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལས་ཏེ་དྲག་སྐྱེད་འདི་ཚུ་དུས་ཚོད་ཁར་ཕུལ་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཕུལ་མ་ཚུགསཔ་ད་ར་ཁྲལ་འདི་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འཐབ་ད་ལུ་ཏེ་དཀའ་ངལ་དང་གདོང་ལེན་སྦོམ་ཤོས་འདི་འདི་ནང་ཐོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཁྲལ་འདི་ཚུ་བསྡུ་ནི་གི་འདུག། དེ་ལས་དངུལ་ཁང་ནང་བཙུགས་ནི་གི་དོན་ལས་ཁོང་ར་གི་གནས་ཡུན་ཅིག་འདུག་པ་ལགས། དུས་ཚོད་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་གང་དུས་ཚོད་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་བཙུགས་པའི་ནམ་དེ་ལུ་ཏེ་ཁྲལ་འདི་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འཐབ་མ་ཚར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་གུང་སྟོང་དང་ད་གུང་སྟོང་དང་འདི་ཚུ་མ་པ་གཞན་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་གུང་སྟོང་དང་འདི་ཚུ་འདི་ང་མ་པ་ཐབས་ལམ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བཏོན་དགོཔ་ཅིག་འདུག་ལགས། གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཨིན་དེ་ར་འབད་ཟེར་རུང་ད་ང་བཅས་གུང་སྟོང་དང་ཁང་སྟོང་ཐོན་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་མཐུན་རྐྱེན་དང་ཨ་ནི་ཚུ་མེདཔ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་རྩ་དང་པོ་ལས་ར་མི་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚང་སྟེ་ཡོད་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་ཟེར་རུང་ད་ཅི་གོང་ལས་ཁྲི་འཛིན་གྱིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ད་གུང་སྟོང་དང་འདི་ཚུ་ལུ་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ཡོད་པའི་གི་ཁར་ལུ་ད་གཞན་མི་ལ་ལུ་གི་རོགས་མི་ལྷག་མ་པ་ལས་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཁོང་ར་ཨ་ལུ་གིས་ཨ་ལུ་ལྟ་བར་ད་འགྱོ་དགོ་པས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཁྱིམ་འདི་སྒོ་བསྡམ་སྦེ་ད་འགྱོ་དགོཔ་ཐོནམ་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ཁྱིམ་སྒོ་བསྡམ་ཞིནམ་ལས་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གུང་སྟོང་གི་གྲངས་སུ་ར་བརྩིས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ཁྲལ་བསྡུ་བའི་ནམ་དེ་ལུ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་གདོང་ལེན་འདི་སྦོམ་སྦེ་ར་བྱུང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། དམངས་མི་ལགས་ཅིག་ད་ནམ་ར་འབད་རུང་ག་ཅི་གི་ཐད་ལས་འབད་རུང་ད་གཞུང་ལས་ར་ཞུ་དགོ་པས། ཏེ་གཞུང་ལས་ར་ཞུ་དགོ་པས་ཟེརཝ་ད་འདི་དུམ་གྲ་ཅིག་མ་བཏུབ་བཟུམ་སྦེ་ཚོར་ཡི་ལགས། རང་གི་རྒེད་འོག་རང་གི་སྤྱི་འོག་ནང་ཨིན་མས། སྟབས་མ་བདེཝ་ད་ནཱ་གིས་མིག་གིས་མཐོང་མས། ལགཔ་གིས་བཟུང་ས་ཨིན་མས། ད་ནཱ་རྒེད་འོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ཐབས་ལམ་བཏོན་ནི་འདི་དུས་ཚོད་མ་རན་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། མ་པ་གཞུང་ལས་ག་ར་གཞུང་ལས་རེ་རེ་དེ་ད་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཐབས་ལམ་འདི་ད་ང་བཅས་ར་ཁ་ཐུག་རྒེད་འོག་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཐབས་ལམ་འདི་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ར་བཏོན་དགོ་པས་ལགས། ད་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གུང་སྟོང་གི་ཐབས་ལམ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ད་བཏོན་ནི་གི་ཐབས་ལམ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ར་གི་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་མེད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཕར་ཁྲོམ་ཁ་ལས་ཕར་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་འདི་ང་བཅས་ར་རྒེད་འོག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་མཐུན་རྐྱེན་འདི་མ་བཏུབ་བཏུབ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཅའ་སྒྲིག་རྐྱབ་དོ་ལགས། ད་ཆུ་མེད་ས་ལུ་ཆུ་བཏོན། མེ་མེད་ས་ལུ་མེ་བཏོན། ལམ་མེད་ས་ལུ་ལམ་བཏོན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ནམ་བྱཱར་དགུན་མེད་པར་ང་བཅས་ཀྱིས་ལམ་འདི་ཚུ་ཡང་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ཚུ་ཡང་འགྲོ་འགྲུལ་འཐབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ར་བཟོ་དོ་ལགས་ང་བཅས་ཀྱིས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གུང་སྟོང་གི་ཐབས་ལམ་ཟེར་རུང་ད་ཁོང་ར་ལུ་མཐུན་རྐྱེན་ཕུལ་ནི་ཅིག་མས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མཐུན་རྐྱེན་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་ད་ཁོང་ར་གི་གུང་སྟོང་འདི་གུང་སྟོང་ཨིན་མི་འདི་ཚུ་འདི་ལོག་སྟེ་ནཱ་ལྷོད་ནི་གི་རེ་བ་སྦོམ་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས། ད་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ལགས། ད་ཅི་ང་ག་ཏེ་ར་འགྱོ་སྟེ་ར་འབད་རུང་ད་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་འདི་ལཱ་མང་ཤོས་ཅིག་ད་ང་བཅས་བདག་སྐྱོང་གིས་འབད་དགོ་པས་ཟེར། བདག་སྐྱོང་འདི་ལཱ་ཁག་བཏངམ་མས་ཟེར། ད་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་ཕྱག་ལཱ་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕྱག་ལཱ་ཡོདཔ་བཟུམ་སྦེ་གི་ལོ་རྒྱུས་ལེ་ཤ་ཐོན་ནི་འདུག། དང་པ་ར་ནཱ་གི་ཨ་ནི་སྤྱིར་བཏང་ནཱ་གི་ཕྱག་འགན་གྱི་སྐོར་ལས་ཅིག་ལགས། ད་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་འདི་ཚུ་ད་ས་གནས་ཁར་ལུ་བཞག་ཞིནམ་ལས་ད་མི་སེར་སྤྱིར་བཏང་གི་ད་ཁོང་ལུ་ད་ལཱ་ཡོད་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ལཱ་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ། མི་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དུས་ཚོད་ཨ་ཙི་ཅིག་ར་ད་དེ་ལུ་མེད་པ་སྟོན་ནི་གི་ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་འབད་དགོཔ་ཐོནམ་མས་ལགས། ད་མ་གཞི་གིས་འདི་ད་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་གྱི་ལཱ་འགན་ངོ་མ་འདི་ད་ཨ་ཞང་རྒཔོ་གིས་གཙོས་པའི་གི་ད་བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་པའི་གི་ཚོགས་པ་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ད་འཆར་གཞི་བརྩམ་མི་གི་ནམ་དུས་ནང་ལུ་ད་གཙོ་རིམ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་སྒྲིག་ནི་ཨིན་ན་ཏེ་ལམ་སྟོན་དང་ད་འདི་ཚུ་སྟོན་ནི་གི་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གཉིས་པ་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་བདག་སྐྱོང་དང་འཛིན་སྐྱོང་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་པའི་གི་ལས་བྱེདཔ་འདི་ཚུ་ལུ་ད་ག་ཅི་འབད་དགོཔ་ཨིན་ག་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་སྟོན་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གསུམ་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོ་ལྔ་པ་གི་འཆར་གཞི་བརྩམ་ནི་གི་ད་སྲིད་བྱུས་དང་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཁོ་ལུ་སྟོན་བྱིན། དེ་ལས་ལོ་བསྟར་གྱི་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་བརྩམ་ད་ལུ་ད་ག་ཅི་ར་ཚུད་དགོཔ་ཨིན་ན། ད་ལས་སྡེ་དང་ལས་ཁུངས་ཁག་གི་ད་སྒྲིག་གཞི་དང་ལམ་སྟོན་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཁོ་ལུ་སྟོན་བྱིན་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་བཞི་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་འདི་ཚུ་ད་སྐྱིད་སྡུག་འགོ་དཔོན་གྱི་ངོ་ཚབ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་དོ་ལགས། ད་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་འགོ་དཔོན་གྱི་ཡང་ངོ་ཚབ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་དོ་ལགས། ད་རྐྱེན་ངན་འཛིན་སྐྱོང་གི་འགོ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་དོ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་མ་ཚད་ད་བཙག་འཐུ་རནམ་ད་ལུ་ད་ས་གནས་ནང་ལས་ཕར་ཆ་མཉམ་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་གྱིས་སྦེ་ད་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མ་པ་མི་སེར་གྱིས་སྤྱིར་བཏང་གི་འདི་ད་ང་བཅས་བདག་སྐྱོང་དང་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལཱ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་ར་གི་མིག་གིས་མ་མཐོང་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ཁོང་གིས་ལཱ་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ་ཚོར་དོ་འོང་ག་མ་ཤེས། ད་ང་བཅས་ཧོངས་ཐོག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་གཞུང་གི་ལམ་ལུགས་ལྟར་དུ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ལཱ་འདི་ཚུ་ཡང་འབད། ད་དུས་ཚོད་ཁར་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་གྲུབ་འབྲས་འདི་ཚུ་ཡང་ད་ཕུལ་དགོ་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ད་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ཅིག་ད་མ་ཧེ་ཟེར་ཅིག་ཏེ་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཕྱག་ལཱ་དེ་སྦེ་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་ཅིག་ཁག་ཆེ་བ་ཅིག་ད་ཁྲི་འཛིན་དང་ཁྲི་འཛིན་འོགམ་ཚུ་ལུ་ད་ལམ་སྟོན་འབད་དོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་ཚོར་སྣང་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ག་ར་འདི་མེནམ་འོང་དོ་ད་ལུ་རྒཔོ་དང་དམངས་མི་མང་ཤོས་ཅིག་ཏེ་ཤེས་ཚད་མེད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་དེ་སྦེ་ཐོནམ་མས། ད་ཤེས་ཚད་མེདཔ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ལཱ་མང་ཤོས་ཕྱག་གིས་འབད་དགོཔ་ཐོན་མི་འདི་ཨིན་ན་ལགས། མ་གཞི་གིས་འདི་ད་ལྟོ་དུས་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཧེ་མ་དང་ཕྱདཔ་ད་འདི་ད་ལྟོ་ས་གནས་གཞུང་ཐེངས་དང་པ་གཉིས་པ་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ད་གསུམ་པ་ད་མགྱོགས་པ་ར་འོང་དོ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཧེ་མ་དང་ཕྱདཔ་ད་འདི་ད་ལྟོ་གི་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་ཁོང་ལུ་ལམ་སྟོན་འབད་དགོ་ག་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་ཡང་མི་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཧེ་མ་དང་ཕྱདཔ་ད་ལེ་ཤ་གིས་ད་ལྟོ་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འབད་རུང་ཤེས་ཚད་ཡོད་མི་ར་བཏང་དགོ་མས་པ་ལགས། ད་མི་སེར་གྱི་གདམ་འཐུ་ལས་ཐད་ཁར་འབད་རུང་ད་རུང་ཤེས་ཚད་ཡོད་མི་ར་ད་གདམ་འཐུ་འབདཝ་མས་ལགས། ཨིན་རུང་ར་ད་བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་པའི་གི་མི་ངོམ་ཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཁོང་གི་སྲིད་ཀྱི་ད་ཨ་ཙི་རེ་ད་ཡར་དང་མར་གྱི་ཨ་ཙི་ཅིག་རོགས་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ང་བཅས་བཟུམ་ཅིག་གིས་ད་ཁོང་ལུ་ལམ་སྟོན་མ་འབད་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཕྱོགས་བཟུང་སྟེ་གིས་ད་ཡར་གྱི་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་འབད་རུང་ད་སོ་སོ་ཁར་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ལགས། ད་ལྟོ་ང་གིས་དེ་སྦེ་ཞུཝ་ད་ལུ་ནཱ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ལུ་དེ་སྦེ་འབདཝ་མས་ཟེར་རྩ་ལས་ཞུ་མེན་ལགས། ད་སྤྱིར་བཏང་ནང་ལུ་ད་ང་རང་རྐྱང་གི་བསམ་འཆར་ཨིན། དེ་སྦེ་ཕྱོགས་བཟུང་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་རང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་མི་གི་ས་ཁོངས་ནང་ལུ་ད་མང་སུ་སྦེ་ད་ཡར་གྱི་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་ཡང་ད་ཆ་འཇོག་གྲུབ་ནི་གི་ད་ཉེན་ཁ་འདུག། ད་རང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་མེད་མི་གི་ནང་ལུ་ད་ཨ་ཙི་ཅིག་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཉུང་སུ་སྦེ་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་ཁྱད་པར་འདི་ཆགས་འགྱོ་ནི་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ལམ་སྟོན་ད་ཨ་ཙི་རེ་ད་གཞུང་གི་བཀའ་སློབ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་ལུ་ཞུ་མི་འདི་ཡང་འདི་དེ་སྦེ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ཁྲི་འཛིན་ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཐུགས་བཞེད་ག་དེ་སྦེ་གནང་དོ་ལགས། ད་ས་གནས་གཞུང་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་གི་ཤེས་ཚད་ཀྱི་སྐོར་ལས་འབདཝ་ད། ཏེ་ང་བཅས་ས་གནས་གཞུང་གི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་ད་ས་གནས་གཞུང་འདི་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ལོག་ཅི་ལོག་ཅི་ར་གསུངས་ཏེ་ལགས། གཞུང་ཐག་ཉེ་ཤོས་ཅིག་ཨིན་ཟེར། ད་ང་བཅས་ར་གི་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་ནང་ལས་རྒེད་འོག་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་འཆར་གཞི་གོང་འཕེལ་གྱི་ཕྱག་ལཱ་ཏེ་ང་བཅས་མི་སྡེ་གི་ནང་ལུ་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་ནང་ལུ་ཏེ་མི་སེར་གྱི་དཀའ་ངལ་དང་དཀའ་སྡུག་འདི་ཚུ་སེལ་དགོ་པ་ཅིན་གཙོ་བོ་ར་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་དགོ་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ས་གནས་གཞུང་འདི་ལོ་གཅིག་བ་ལོ་གཅིག་ཏེ་སྒྲིང་སྒྲིང་ཏེ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་དགོ་པ་ཅིན་གཙོ་བོ་ར་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཤེས་ཚད་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ར་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དུས་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཤེས་འཆང་མི་སྨོ་ལགས། ཤེས་རིག་གི་མཐོ་རིམ་གྱི་ཤེས་ཚད་འཆང་མི་དང་འདི་ཚུ་མང་སུ་མང་སུ་སྦེ་ཐོན་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་ནང་ལུ་ཡང་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་འདི་ཚུ་ལགས། ཏེ་གཅིག་བ་གཅིག་མཁསཔ་སྦེ་ལགས། གཅིག་བ་གཅིག་དྲག་སྦེ་འོང་པའི་སྒང་ལས་འདི་ཏེ་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཁྲི་འཛིན་རྒེད་འོག་གི་རྒཔོ་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་ཤེས་ཚད་འདི་ང་ར་གིས་དགོཔ་སྦེ་ར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བྱུངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་ཅི་དམངས་མི་ལུ་ལགས། ད་ཅི་བདག་སྐྱོང་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ལཱ་མང་ཤོས་ཅིག་ད་ཁོང་གིས་འབད་དགོ་པས། ག་ཏེ་ཡང་ལགཔ་ཁོང་གིས་རྐྱབ་དགོ་པས་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་གི་འགན་ཁུར་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཏེ་ལགས། དང་པ་ཅིག་ལུ་ཏེ་རྒཔོ་མེད་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་རྒཔོ་གི་ཚབ་ཡང་ཏེ་དམངས་མི་གིས་འབད་དགོ་པའི་ས་གནས་གཞུང་བཅའ་ཁྲིམས་ནང་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་དང་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་དང་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ཁ་ནང་འགྲིག། ད་ནང་ཁ་ནང་འགྲིག་འདི་ཏེ་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙོ་བོ་བཟུང་དོ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་ལགས། ད་རོགས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མི་དབང་ཨ་ཞེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་དྲང་ཁྲིམས་ལྷན་སྡེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ད་ནང་ཁ་ནང་འགྲིག་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཙང་ཙ་ར་གོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ནང་ཁ་ནང་འགྲིག་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ཡང་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཐོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ཁར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕྱག་ཞུ་དོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ནང་ཁ་ནང་འགྲིག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་ཞི་རྩོད་དང་ཉེས་རྩོད་ཟེར་དབྱེ་བ་གཉིས་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཉེས་རྩོད་ཀྱི་ནང་ལུ་འདི་ང་བཅས་ལགཔ་རྐྱབ་ནི་མེད་ལགས། ད་ཞི་རྩོད་ཀྱི་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་དྲག་དྲག་འབད་ཚུགས་ཚུགསཔ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ནང་འགྲིག་ནང་ར་གཙོ་བོ་བཏོན་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ད་འདི་ལྟ་མ་ང་ནང་འགྲིག་གི་སྐོར་ལས་ང་ལྟ་མ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་ལགས། སྒོ་ནོར་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་ལགས། ད་ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་བཟུམ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སྒོ་ནོར་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ནང་ལུ་མི་སེར་ཚུ་གི་དེ་ད་ལུ་སྤྲོ་བ་དང་སེམས་ཤུགས་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ག་ཟེར་མི་ཅིག་དང་པ་ར་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་མི་སེར་ཚུ་གི་ཡང་ད་ཏེ་སྤྲོ་བ་ཡར་སྦེ་གོང་འཕེལ་སྦེ་བཏང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་ཡང་མི་སེར་ཚུ་ད་ཅིག་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ལགས། སྤྲོ་བ་འདི་འདུག་ལགས། ཁོང་ལུ་སྤྲོ་བ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་མེད་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་མི་མ་ལང་པར་ཨ་ནི་དཀའ་ངལ་ཡོད་དེ་གིས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མི་མ་ལང་པར་ཟེར་བའི་སྐབས་ལས་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཨ་ལོ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཆོས་ཡོན་ཏན་ལྷབ། ད་ཆོས་ཡོན་ཏན་ཅིག་ལྷབ་པའི་སྐབས་ལས་ཁོང་གི་སེམས་ལུ་རེ་ཆ་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་གདོང་ཁ་ལུ་རྐང་ཁྲི་བཀལ་ཏེ་ཨ་ནི་ཤོག་གུ་དང་སྨྱུ་གུ་གི་གཡོག་མ་གཏོགས་ཞིང་ནང་ལཱ་འབད་ནི་གི་ཁོང་གིས་མིན་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་མི་སེར་གྱི་ཕམ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་སྦེ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་ར་འབད་རུང་ཨ་ལོ་ཚུ་ཕར་ཆོས་ཡོན་ཏན་ལྷབ་སྟེ་ལ་ལུ་ཅིག་སློབ་རིམ་ 12 མཇུག་བསྡུ། ལ་ལུ་ཅིག་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་མཇུག་བསྡུ་བའི་སྐབས་ལས་ཐིམ་ཕུག་ནང་སྡོད་ནི་གི་སེམས་མ་གཏོགས་ཨ་ནི་གཡུས་ཁ་ལས་ཕར་ལོག་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ཁོང་གི་ཐུགས་འཆར་འདི་བསྐྱེད་ར་དཀོན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ནཱ་ད་ལྟོ་ད་རེས་ནངས་པ་བཞུགས་མི་ཕམ་འདི་ཚུ་གིས་ག་དེ་དྲག་དྲག་རྩ་འགེངས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རེས་ནངས་པ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་ཨ་ནི་བཟུམ་འགྱོཝ་ད་ལུ་ཁ་ཙ་ང་བཅས་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་རོགས་ལས་མ་དྲག་རུང་མ་ཆུང་ཅིག་སྦེ་རོགས་མི་སེར་ཚུ་གིས་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཚོང་ཁང་ནང་ལས་སྒོང་རྡོག་ཕུད་དེ་ཅིག་འབད་རུང་ར་རོགས་ཚོང་ཁང་ནང་ལས་ཉོ་དགོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ད་རེས་ནངས་པ་ཉོ་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་མེད་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་རྒེད་འོག་གི་ནང་ལས་རོགས་མི་སེར་ཚུ་གིས་རྩ་འགེངས་ཏེ་གིས་སྦེ་རང་མགོ་རང་འདྲོངས་ག་དེ་འབད་ཚུགས་ཚུགས་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ ལགས། ད་གཞན་མི་གི་ད་བྱ་གསོ་སྐྱོང་དང་འདི་ཚུ་གི་གནས་སྟངས་འདི་སྟབས་བདེ་བས་ལགས། ད་སྒོ་ནོར་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཅིག་ཏེ་རོགས་རྟ་ནོར་འདི་ཚུ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་འབདཝ་ད་ལུ་མང་ཤོས་ཅིག་རྩྭ་ཆག་མ་ལང་མི་གི་དཀའ་ངལ་ལོ་རྩྭ་འབྲོག་མེད་པའི་དཀའ་ངལ་ཟེར་ལེ་ཤ་ར་ཐོན་ནི་འདུག། ནཱ་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ལགས། མ་པ་རྩྭ་ཆག་མ་ལང་མི་གི་དཀའ་ངལ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་རྒྱ་ཆེཝ་འདི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་དང་པ་བཟུམ་སྦེ་གཡུས་ནོར་གནམ་མེད་ས་མེད་བརྒྱ་བརྒྱ་སྦེ་གསོ་ནི་མེད་ལགས། ད་རེས་ནངས་པ་རོགས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་ཏེ་རོགས་ཡོདཔ་རང་ལས་བཏོན་མེདཔ་རོགས་ལས་བསྐྱི་སྦེ་ར་ཏེ་རོགས་ཐོན་ཤུགས་ཡོད་པའི་གི་བེ་ལ་འདི་ཚུ་ཕར་ལས་ཉོ། དེ་ལས་ད་ད་རེས་ནངས་པ་ག་གིས་ཡང་ཨ་ནི་མཁྱེན་ས་དང་གཟིགས་ས་ཨིན་ལགས། ད་རང་གི་ཁྱིམ་གདོང་ཁར་ཡོད་མི་ཡང་ས་གི་ཞིང་འདི་ཚུ་མ་ཟ་བར་སྦེ་བཞག་མི་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབད་བའི་སྐབས་ལས་རོགས་རྩྭ་ཆག་འདི་ཚུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཁོང་གིས་རྒྱ་སྐྱེད་བཏང་སྟེ་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་གཞུང་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་རྒྱལ་ཁབ་ག་བཟུམ་ནང་དོག་འདི་རྒྱལ་ཁབ་ག་བཟུམ་གནས་སྟངས་སྐྱོ་སི་སི་ལུ་ལྷོད་དེ་ར་འབད་རུང་ར་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་འདི་ཡར་ལས་མར་ གོང་འཕེལ་གྱི་གནས་སྟངས་དང་ཏེ་ཁོང་གི་དགོས་གལ་ཆེཝ་འདི་ཚུ་གུ་ཡར་ལས་རྩ་ལས་ར་མ་བཞག་པར་སྦེ་གཞུང་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་བཞིན་དུ་ཡོད། ཨ་ནི་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་མི་སེར་ཚུ་ཡང་ད་ལྟོ་འདི་རྩྭ་ཆག་འདི་ཚུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་མ་ཐོན་པར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ཁྲི་འཛིན་ལགས། ད་ད་རེས་ནཱ་ལུ་ད་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་འདི་མེདཔ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དྲི་བ་འདི་ནཱ་ལུ་ར་ཞུ་དགོ་ནི་མས་ལགས། ཏེ་ནཱ་ཁ་གླིང་གི་རྒེད་འོག་གི་མི་སེར་ཚུ་གིས་ལགས། ད་སོ་ནམ་གྱི་ད་འབྲུ་སྣ་གི་རིགས་འབད་རུང་འདྲ་ད་དངུལ་ཐོག་གི་རིགས་འབད་རུང་འདྲ་འདི་ཚུ་ག་ཅི་ནང་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ལཱ་འབད་དོ་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས་སྤྱིར་བཏང་། ད་དང་པ་ར་ང་ར་གི་ད་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་རྒྱ་སྐྱེད་པ་འདི་ཁོ་ར་འཕྲོ་མཐུད་ཀྱི་ཤེས་ཡོན་སྦྱང་ནི་གི་དོན་དག་ལས་སྦེ་ད་ལྟོ་ལོ་ 2 ཀྱི་དོན་དག་ལས་ལགས། ཏེ་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་སོ་ནམ་གྱི་རྒྱ་སྐྱེད་ངོ་ཚབ་སྦེ་ད་ལྟོ་བཀང་ལུང་རྒེད་འོག་གི་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་ཀྱིས་སྦེ་མཛད་གནང་དོ་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཁོ་ར་ཨ་ཙི་ཅིག་ཡར་ལུ་ཡང་རྒེད་འོག་སྦོམ་ནི་འདི་གིས་ཨ་ཙི་སྟབས་མ་བདེ་ནི་འདི་གིས་ཁོ་ར་ད་རིས་ནཱ་ལུ་ཏེ་བཅར་མ་ཚུགས་ལགས། ཏེ་ཨིན་འདི་གིས་འབད་རུང་ཡང་ད་མ་གཞི་ད་ལྟོ་ནཱ་གིས་དྲི་བ་བཀོད་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་མ་པ་མ་གཞི་ང་བཅས་ཁ་གླིང་འདི་ཏེ་གཞུང་ལམ་གྱི་སྨོ་ལགས། ཡ་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ་ཡི་ལགས། ཏེ་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་དང་མོང་སྒར་གྱི་གཞུང་ལམ་གྱི་ཉེ་འདབས་ལུ་ཏེ་ག་ཏེ་ལས་བལྟ་རུང་ཏེ་མཐོང་ས་ཅིག་ཏེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ར་ལགས། ཧེ་མ་ལོ་བཅུ་ཕྲག་བཅུ་ཕྲག་གི་ཧེ་མ་ལས་ར་ཏེ་ནཱ་ཁ་གླིང་ལུ་སོ་ནམ་གྱི་ཏེ་ཐོན་ཤུགས་ཟེར་རུང་མ་པ་ང་བཅས་གཙོ་བོ་ཅིག་ཀེ་བ་དང་འདི་གེ་ཛ་རྐྱངམ་ཅིག་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་གཞན་མི་འབྲུ་སྣ་དགུ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་ལོ་ 20 གི་ཧེ་མ་འདི་ང་བཅས་ཆུ་ཞིང་ཨ་ཙི་རེ་ཏེ་ནཱ་ཁ་གླིང་ལུ་ཆུ་ཞིང་ཨ་ཙི་རེ་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཡོད་པའི་གི་འདུག་ལགས། ཏེ་ཤུལ་ལས་ཏེ་ཨ་ཙི་ཞིང་ཆུ་གི་མ་ལངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཞིང་ཆུ་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ཨ་ཙི་སྦེ་ད་འཕྲོ་མཐུད་སྦེ་ལཱ་འབད་མ་ཚུགསཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་ཤུལ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་གླིང་ནང་ལུ་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ཀེ་བ་དང་ཏེ་གེ་ཛ་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། བདག་སྐྱོང་ལགས། ད་ཅི་ད་ལྟོ་ད་ནཱ་ཁྲི་འཛིན་གྱིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཅིག་ཀེ་བ་ཨིན་མས། ཏེ་ཕར་སྒོ་ནོར་གྱི་འབད་བ་ཅིན་མི་འདི་ཚུ་གིས་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ཐོན་ཤུགས་ཡོད་པའི་གི་བེ་ལ་འདི་ཚུ་ཉོ་སྦེ་ཏེ་འཚོ་སྐྱོང་འཐབ་དོ་ཟེར་མས། འདི་ཚུ་མི་སེར་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་སྦེ་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་འདྲ། མཐའ་མཇུག་ཁར་ཁོང་གིས་ཚོང་ལམ་ཅིག་མེད་བཙོང་ས་ཅིག་མེད་འབད་བ་ཅིན་ད་རུང་ཁོང་ལུ་ཏེ་སེམས་ཤུགས་འདི་མར་ཉམས་འགྱོ་ནི་མས་པ་ལགས། ཧེང་སྐལ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་མ། ད་ནི་བདག་སྐྱོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་འདི་བཙོང་ནི་གི་ས་གོ་དང་ལགས། ཚོང་ལམ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་སྟོན་ཏེ་གིས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཚུ་ཕུལ་དོ་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་ཚོང་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ཁོ་ར་གི་ཐོན་ཤུགས་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ཧེ་མ་ར་ང་བཅས་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་ལུ་ཁོང་གིས་ད་བཙོང་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་ཁོང་གིས་སྙན་ཞུ་ལྷོད་ནི་ཡོད་པ་ལགས། ད་སྙན་ཞུ་འདི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ལས་ཁུངས་ཁག་གི་འགོ་དཔོན་འདི་ཚུ་ལུ་ད་ག་དེ་སྦེ་འབད་ནི་ཨིན་ན། ང་བཅས་གཙོ་བོ་ར་ད་དྲུང་ཁག་བདག་སྐྱོང་དང་རྫོང་ཁག་བདག་སྐྱོང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་གྲོས་བསྟུན་འབད་དགོ་པ་ལགས། ཏེ་ཁོང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྙན་ཞུ་འབད། ད་ཁོང་གིས་སྦེ་ད་ FCB ཟེར་སླབ་ཨིན་པས་ལགས། ཨ་ནི་ཁར་ལུ་གྲོས་བསྟུན་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འདི་ད་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་རུང་ཡང་ད་དཀའ་ངལ་མ་ཐོན་པར་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཙོང་ཚུགས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ལགས་ལགས། ད་ཁྲི་འཛིན་ད་ལོ་ངོ་ཏེ་འཆར་གཞི་ 12 པའི་གི་ཏེ་རྩིས་ལོ་འདི་མ་ཏེ་མཇུག་བསྡུ་སུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ནཱ་ཁྲི་འཛིན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་མི་སེར་ཚུ་གི་དོན་ལས་སྦེ་ད་གཙོ་རིམ་ཚུ་བཟུངམ་ད་ལུ་ད་ག་ཅི་ལུ་གཙོ་རིམ་བཟུང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་གི་ནང་ལུ་ཏེ་གཙོ་བོ་བཟུང་དོ་ལགས། ང་རའི་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་མ་པ་འཆར་གཞི་ 12 པ་འདི་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འཆར་གཞི་ 12 པ་བརྩམས་པའི་གི་གནས་སྐབས་འདི་ནང་ལུ་ལགས། ད་ང་བཅས་ག་ར་བསྟུན་གྲོས་འབུ་ནང་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ལགས། ད་འཆར་གཞི་ 12 པ་བརྩམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལུ་ཡུན་བརྟན་གྱི་འཆར་གཞི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ལགས། ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་གིས་ཕན་ཐོགས་ག་ལགས། ཏེ་འཆར་གཞི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཆམ་ཆིམ་འདི་ཚུ་བརྩམ་ར་མ་བརྩམ་ལགས། འཆར་གཞི་ 12 པ་བརྩམ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་གྲོས་བསྟུན་འབད། ཏེ་ཨ་ནི་འཆར་གཞི་ 12 པ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བརྩམས་ཚར་བའི་གི་ཤུལ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འཆར་ལོ་དང་པ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་ད་ལྟོ་ཏེ་ལོ་ངོ་ 3 ལགས། འཆར་གཞི་ 12 པ་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ལོ་གསུམ་དེ་ཅིག་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ད་ལོ་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་གི་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་ལགས། ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་ཏེ་སྤྱི་འོག་ཁག་དྲུག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་མ་པ་ཧེ་མ་ལས་ར་འཆར་གཞི་ 11 པ་ནང་ལུ་ར་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ར་ཏེ་ གསརཔ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་བཏོན་ཚར་ཡི་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འཆར་གཞི་ 12 པ་ནང་ལུ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་ཉམས་བཅོས་འབད་དགོཔ་ལེགས་བཅོས་འབད་དགོཔ་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ཨིན་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་ཤུགས་འདི་ལགས། ཐབས་ཤེས་ངོ་མ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་ཤུགས་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་ལུ་ཏེ་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་མི་སེར་ག་ར་ཏེ་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་ཤུགས་འདི་ཚུ་ཏེ་ཕྱིར་ཚོང་འཐབ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་དཀའ་ངལ་མེདཔ་སྦེ་ ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ལྟོ་གཙོ་རིམ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་བཟུང་སྟེ་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་པ། ད་གཉིས་པ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་གླིང་གི་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ནམ་གོང་འཕེལ་གྱི་ནང་ལུ་ལགས། ད་སོ་ནམ་འདི་ང་བཅས་མེད་ཐབས་མེདཔ་ཅིག་ལགས། སོ་ནམ་སྒོ་ནོར་འདི་མེད་ཐབས་མེདཔ་ཅིག་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ག་ར་མི་སེར་བརྒྱ་ཆ་ 90 དེ་ཅིག་ 70 དེ་ཅིག་ང་བཅས་སོ་ནམ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྡོད་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ནམ་གྱི་ཐོན་ཤུགས་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་དམིགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨི་ལེག་ཊིག་ཕེན་སིང་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སོ་ལར་དང་འདི་ཚུ་ཏེ་གཞི་བཙུགས་འབད། ད་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞིང་ཆུ་ལགས། ཞིང་ཆུ་གི་ཡུར་བ་འདི་ཚུ་ཉམས་བཅོས་འབད་དགོཔ་འདི་ཚུ་འབད། འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གཞུང་སྐྱོང་ཕྱོགས་བཅུར་གྱི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོད་ལྟ་ཡང་ལགས། ཏེ་གེ་ཛ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཀེ་བ་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ནམ་ཞིང་འབད་རུང་ལེགས་བཅོས་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་གི་ཕྱོགས་བཅུ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཕྱིར་བསྐྱལ་ཏེ་འབད་ཡི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་ཚུ་ར་ད་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོ་གསུམ་གྱི་ནང་ན་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་འདི་ཚུ་ཏེ་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་ཅི་ཁྲི་འཛིན་ལགས། ད་མ་པ་རོགས་རྒེད་འོག་ག་ར་གི་ཁྲི་འཛིན་ཚུ་གིས་མཛདཔ་མས་ཟེར་ཞུཝ་མེན་ལགས། ད་ལ་ལུ་ཁྲི་འཛིན་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་རོགས་ཉོགས་བཤད་བཀོད་མི་རེ་ཐོནམ་མས་ལགས། ད་འདྲ་མཉམ་གོང་འཕེལ་འདི་ག་དེ་སྦེ་འགྱོ་དོ་ག་ཟེར་ཏེ། ད་ལ་ལུ་ཁྲི་འཛིན་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་དེ་སྦེ་ཏེ་འབད་བའི་གི་སྲོལ་ཅིག་ཡོདཔ་འོང་ནི་མས་ལགས། རང་གི་སྤྱི་འོག་དང་རང་གི་ས་ཁོངས་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་ཕྱོགས་བཟུང་སྟེ་སྦེ་མང་སུ་ཅིག་གཞན་མི་སྤྱི་འོག་འདི་ཨ་ཙི་སྣང་མེད་བཅུག་སུ་ཅིག་སྦེ། ད་ནི་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་འདྲ་མཉམ་གོང་འཕེལ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་རྒེད་འོག་གི་རྒེད་འོག་ཚོགས་སྡེ་གི་ནང་ལུ་ང་བཅས་འཐུས་མི་རྒེད་འོག་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ག་ར་ཞལ་འཆམ་གྱི་ཐོག་ལས་ལགས། ཏེ་ང་ར་རྒཔོ་ཨིན། ཏེ་དམངས་མི་ཨིན། བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ཨིན་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཆགས་སྡང་ཕྱོགས་རིས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་དྭངས་གསལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ར་ལགས། ཆགས་སྡང་ཕྱོགས་རིས་ག་ཅི་མེདཔ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་ 12 པའི་གི་ལོ་ངོ་དང་པ་དང་ལོ་ངོ་གཉིས་པ་གི་འཆར་གཞི་བརྩམ་པའི་གི་གནས་སྐབས་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་དྭངས་གསལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ལགས། ཏེ་ག་ཏེ་ཁག་ཆེཝ་ག་ལགས། སྤྱི་འོག་དྲུག་ཡོད་ས་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐད་ཀར་དུ་ཁག་ཆེ་ས་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་ས་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཙོ་རིམ་ལས་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཆགས་སྡང་ཕྱོགས་རིས་མེདཔ་སྦེ་ཏེ་མ་པ་ང་ར་གི་གཡུས་འདི་ཕར་བར་ཤོང་ལས་ཨིན་ནི་འདི་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་རོགས་ཚོགས་པ་ཁོང་ར་སྤྱི་འོག་གི་ཚོགས་པ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་འདི་མ་ཚད་ང་བཅས་ཀྱི་ཁྱད་རིག་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་ཁུངས་ལས་སྡེ་ཏེ་གཙུག་སྡེ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་གྲོས་བསྟུན། ཏེ་ཞལ་འཛོམས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞིབ་ཞིབ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཨ་ནི་ཏེ་དྭངས་གསལ་སྦེ་ར་ལགས། འཆར་གཞི་བརྩམ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱི་འོག་དྲུག་ནང་ལུ་ར་འདྲ་མཉམ་སྦེ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཏེ་ལགས། ཏེ་བགོ་བཀྲམ་འདི་དེ་སྦེ་ར་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ལགས། ད་ལྟོ་ནཱ་མཇུག་ར་ང་དམངས་མི་ལུ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ཅི་ད་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ཚུ་ལེགས་བཅོས་འབད་དོ་ཉམས་བཅོས་འབད་དོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་འདི་ནམ་ཚེ་ཚེ་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མ་དངུལ་གནང་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མཛད་དེ་ནི་ཨིན་ན་ཟེར་ལགས། རོགས་རྒེད་འོག་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་ལགས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སེལ་ཏེ་གི་སྦེ་རྩིས་སྤྲོད་ཞིནམ་ལས་དེ་ནང་ལུ་སྤྱི་འོག་གི་མི་སེར་ལག་ལེན་འཐབ་པའི་ཚུ་གིས་ཁོང་ར་གིས་ར་འབད་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་འཕྲུལ་ཆས་སྦོམ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་གནས་སྟངས་ཤར་བ་ཅིན་རྐྱངམ་ཅིག་རྒེད་འོག་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ནི་མས། དེ་ཚུ་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ་ག་ཏེ་ལགས། དང་པ་ཅིག་ལུ་ཨ་ནི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མ་གཞི་ང་བཅས་ར་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་རྒེད་འོག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱ་སྦོམ་སྦེ་སེལ། མི་སེར་གྱིས་འབད་མ་ཚུགས་མི་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་འཕྲུལ་ཆས་བཙུགས་ཏེ་ར་ཏེ་སེལ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་དང་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་མི་སེར་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཏེ་རོགས་སྤྱི་འོག་ལ་ལུ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་སེལ་བའི་སྒང་ར་ཨིན་ལགས། ད་ལོ་ངོ་གཅིག་ལུ་ཚར་གཉིས་གཉིས་དེ་རེ་ཏེ་ང་བཅས་སྤྱི་འོག་གཞན་མི་ནང་མ་སེལ་མ་སེལ་ག་ཟེར་ད་ལྟོ་སེལ་བའི་སྒང་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ལྟོ་ནཱ་ང་བཅས་ར་གི་རྒེད་འོག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཐབས་ཤེས་དང་ཐབས་ཇུས་འདི་ག་དེ་སྦེ་བཏོན་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ཚར་གཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ་ཚར་ཞིནམ་ལས་ད་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ལུ་ད་ང་བཅས་གན་རྒྱ་ཅིག་བཟོ་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་ལུ་རྩིས་སྤྲོད། ད་ཁོང་ར་གིས་འབད་ཚུགས་མི་འདི་ཚུ་ཁོང་ར་གིས་ལོ་ངོ་གཅིག་ལུ་ག་དེ་རེ་ཉིནམ་ག་དེམ་ཅིག་ཏེ་འཐེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཉམས་བཅོས་དང་དེ་ལས་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འབད་དགོཔ་ཨིན་ན་ད་ང་བཅས་ཀྱི་རྒེད་འོག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁོང་མི་སེར་ལུ་རྩིས་སྤྲོད་ནི་གི་ད་ལྟོ་བཅའ་སྒྲིག་རྐྱབ་པའི་སྒང་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་ནང་ལུ་ད་རུང་ནཱ་ཁྲི་འཛིན་ ཁྲི་འཛིན་འོགམ་ བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་ཏེ་ནཱ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་ཏེ་གནས་སྟངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་དང་གོང་འཕེལ་གྱི་གནས་ཚད་ཀྱི་སྐོར་ལས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཏེ་ཞུ་གནང་ཡི། ལགས་ལགས། ད་ཅི་ཐད་ཀར་དུ་ང་ད་ལྟོ་བདག་སྐྱོང་ལུ་ཞུ་གེ་ལགས། དེ་ལས་ནཱ་བུ་གྲ་སྒྲིག་མཛད་གནང་ལགས། བཏུབ་ག་ལགས། བདག་སྐྱོང་ཅིག་ད་རྒེད་འོག་ལས་སྤྱི་འོག་ལས་བརྒྱུད་དེ་གི་སྦེ་རྒེད་འོག་ཚོགས་སྡེ་ལས་བརྒྱུད་དེ་གི་སྦེ་ད་རྫོང་ཁག་ཚོགས་འདུ་ནང་ལས་ཕར་ཨ་ནི་འཆར་གཞི་གི་ཏེ་རིམ་པ་འདི་དེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་བུ་གིས་འཆར་གཞི་བརྩམ་ད་ལུ་གདོང་ལེན་དཀའ་ངལ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ར་བྱུངམ་མས་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ད་རྒེད་འོག་ནང་ལས་ཕར་ད་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཧེ་མ་ར་ད་སྤྱི་འོག་འཛོམས་འདུ་ཟེར་རྐྱབ་ནི་ཡོད་ལགས། ཚོགས་པ་གི་འགོ་འདྲེན་ཐོག་ཁ་ལུ་ལགས། ད་དེ་ནང་ལུ་གདོང་ལེན་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་ད་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་ད་འཛོམས་འདུ་བཀུགཔ་ད་ལུ་ད་མང་ཤོས་ཀྱིས་ར་ད་དེ་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་ཚུགས་པས་ལགས། ད་བཅའ་མར་གཏོགས་མ་ཚུགས་པའི་སྒང་ལས་ཁོ་ར་གི་བསམ་འཆར་བཀོད་ནི་གི་ཡང་དེ་ནང་ལུ་ལུསཔ་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལས་སྣ་སྒྲིང་སྒྲི་ཅིག་ད་སྤྱི་འོག་ནང་ལས་འོང་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གཉིས་པ་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་མི་སེར་གྱིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ད་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་འདི་ད་གཞི་བཙུགས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཧ་ལམ་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ཨིན་རུང་ར་མི་སེར་གྱི་ད་མནོ་བསམ་འདི་ད་གཞུང་གི་ཧོངས་ཐོག་ལས་ར་འདི་འབད་འོང་ཟེར་ཟེར་མི་ཅིག་ད་ལྟོ་ཡང་ད་དེ་སྦེ་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་ད་ཁོ་ར་གི་རནམ་ཉིནམ་གྱི་རྩོད་མེད་ཀྱི་ནང་ལུ་ཆ་འཇོག་གྲུབ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སྤྱིར་བཏང་ལུ་མ་ཕན་མི་གི་རནམ་ཉིནམ་ཐོནམ་མས་ལགས། ད་སྤྱིར་བཏང་ལུ་མ་ཕན་མི་གི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཁོ་ར་གི་མ་ཕན་མི་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་ཡང་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨིན་རུང་ཁོ་ར་ག་ར་གི་བསམ་པ་མ་རྫོགས་པའི་གི་ད་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་དུས་ཚོད་ལུ་ལས་སྣ་འདི་ཞུ་ད་རུང་ང་བཅས་ཧོངས་ཐོག་ལས་ཀྲིག་ཀྲི་བཏང་ནུག་ཟེར་མི་ཅིག་ཁོ་ར་གི་ད་ལོ་རྒྱུས་ཡོདཔ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ཚོརཝ་མས་ལགས། ཨིན་རུང་ར་ད་ད་ལས་ཕར་ང་བཅས་ཀྱིས་དྲན་གསོ་འདི་ག་ཅི་བསྐྱེད་དོ་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་འཛོམས་འདུ་བཀུགཔ་ད་ལུ་ད་འདི་ཚུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ག་ར་གིས་ད་བསམ་འཆར་བཀོད་ནི་གི་འོང་པ་ཅིན་ཟེར་བའི་གི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡང་ལན་ཁོ་ལུ་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གཉིས་པ་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ས་གནས་གཞུང་གི་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་ད་ལྟོ་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་མིན་འདུག་པ་ལགས། ད་ས་གནས་གཞུང་གི་བཅའ་ཁྲིམས་གསལ་ཏོག་ཏོ་མེད་པའི་སྒང་ལས་ད་ང་བཅས་ས་གནས་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་མི་འདི་ཚུ་ད་ལཱ་འབད་བའི་གི་ནམ་དུས་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེ་ཁག་ཁ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཧེ་མ་ང་ར་ཧེ་མ་ཡང་ང་བདག་སྐྱོང་གུ་འབད་འབད་ར་འདི་ལགས། ཨ་ནི་ཁ་ལུ་ད་ལོ་ལྟར་ཞལ་འཛོམས་ཀྱི་ནང་ལུ་ད་ང་གིས་ག་ཅི་ཞུ་ཡི་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ས་གནས་གཞུང་གི་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འགྱོ་བར་འཕྲི་སྣོན་མཛད་གནང་པ་ཅིན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ནི་མས་ཟེར་མི་ཅིག་ང་ལོག་ཅི་ལོག་ཅི་ར་ཞུ་ཡི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དུས་ཅི་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གི་ནང་ལུ་ད་ཁོ་ར་འཕྲི་སྣོན་འབད་ནི་གི་སྦེ་ད་དེ་སྦེ་ང་གིས་གནས་ཚུལ་ནང་མཇལ་ཡི། ཨིན་རུང་ཁོ་ར་གིས་འབད་མ་ཚུགས་པས་ལགས། ད་ད་ལས་ཕར་ད་དུས་ཚོད་ག་དེམ་ཅིག་དེ་སྦེ་ནཱ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་བཞག་འོང་ག་སླབ་མི་ཤེས་པས། ད་སྟབས་བདེ་སྡུག་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་འོང་ག་སླབ་མི་ཤེས་པས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཧེ་མ་ར་ས་གནས་གཞུང་གི་བཅའ་ཁྲིམས་འདི་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ད་བཟོ་ཚུགས་པ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་བརྩམ་ད་ལུ་ཡང་ད་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གསུམ་པ་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ད་གཞུང་གིས་འབད་མི་གི་ད་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་འདི་ཚུ་ད་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་ད་ཁོང་གི་ད་sense of ownership སླབ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་ཡོད་ག་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་བརྒྱ་ཆ་ 50 50 ཡོད་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་འཆར་གཞི་འདི་བརྩམ་ས་ལས་བརྩམས། ད་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་ས་ལས་སྒྲིག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་མཇུག་མཐའ་མཇུག་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལཱ་འདི་ཚུ་གྲུབ་འབྲས་ཐོན་སྦེ་ཁོང་ལུ་སྤྲོད་པའི་སྒང་ལས་ད་ཁོང་གིས་ཨ་ཙི་ཅིག་བདག་འཛིན་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་ཨ་ཙི་ཅིག་འཐུས་ཤོར་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གདོང་ལེན་ཟེར་རུང་ད་ལྟོ་ཐད་ཀར་དུ་ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་འདི་ད་ཁྲི་འཛིན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས། ད་གཡུས་ཁ་གི་མི་སེར་རེ་ལུ་སྐུ་དྲུང་རེ་རེ་བཙུགས་ཏེ་གིས་འབད་མི་ཚུགས་སྨོ་ལགས། ཏེ་གཙོ་མི་ཚུ་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཨིན་མས། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཁྲི་འཛིན་དང་ནང་ཁྲི་འཛོམས་འདི་ཚུ་གིས་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་འབད་གོང་འཕེལ་དུ་ཁོང་གི་གཞི་རྟེན་ཐེངས་གི་དགོ་མི་ཚུ་ཕུལ་ཡི་སྨ་རེ་ཟེར་དེ་ཅིག་གིས་འབད་ཕྱག་ལཱ་དེ་མཇུག་བསྡུ་སྦེ་བཞགཔ་ཨིན་ན་ལགས། འདི་ཚུ་ཡང་རང་བཞིན་གྱིས་འབད་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ཚུ་ཡང་གོ་བ་ད་ཏེ་རེ་ཏེ་ཕུལ་དགོཔ་ཁག་ཆེ་བས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས་ང་ཡང་། ད་ལྟོ་ང་ར་གི་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་གྱིས་ཏེ་ཞུ་མི་གི་ཁ་སྐོང་བཟུམ་ཅིག་འབད་ལགས། གོ་སྐབས་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ལེན་ཏེ་གིས་འབད་ཞུ་བ་ཅིན་ད་མ་པ་མ་གཞི་ང་བཅས་ར་གི་འཆར་གཞི་བརྩམ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་འདི་ཏེ་ག་ར་ང་བཅས་ར་གི་སྤྱི་འོག་ནང་ལས་འབད་དེ་འབད་ཞུ་རུང་ལགས། ཏེ་བགོ་བཤའ་ངན་ཤེས་ལགས། ཏེ་ག་ཅི་འབད་རུང་ཧེ་མ་ལས་ར་ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་ཏེ་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་བགོ་བཤའ་ངན་ཤེས་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཁོང་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དང་པ་ར་ང་བཅས་འཆར་གཞི་མ་བརྩམ་པའི་གི་ཧེ་མ་ལས་ར་ཁོང་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་འཆར་གཞི་བརྩམ་ནི་གི་ཧ་ལམ་དུས་ཚོད་འདི་ད་ལྟོ་ཟླཝ་གཅིག་དེ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་བའི་གི་སྒང་ལས་ར་ཧེ་མ་ལས་ར་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་འབད་དགོ་པའི་གི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་ཚུ་ལུ་ཏེ་དེ་སྦེ་འབད་དོ་ལགས། ཏེ་གྲ་སྒྲིག་འབད་དོ། དེ་འབདཝ་ད་འཆར་གཞི་བརྩམ་ད་ལུ་ཏེ་ཆམ་ཆེམ་སྦེ་རག་རོག་སྦེ་བརྩམ་བཞག་ནི་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་འཆར་གཞི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡུན་བརྟན་སྦེ་ལགས། ཏེ་ཤུལ་ལས་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་འཆར་གཞི་འདི་བརྩམ་དགོ་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་ཁོང་ཏེ་བགོ་བཤའ་ངན་ཤེས་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གྲོས་བསྟུན་འབད་སྤྱི་འོག་འཛོམས་ཏེ་འབད། ད་འདི་འབད་དེ་གིས་འབད་འབད་དེ་གིས་འབད་ཞུ་རུང་རྩ་བ་ར་ང་རང་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་འཆར་གཞི་བརྩམ་ད་ལུ་འཆར་གཞི་གི་སྒྲིག་གཞི་ཅིག་ལགས། ཁོང་ར་གི་ཏེ་སྒྲིག་གཞི་ཅིག་འོང་འདུག་ལགས། ཏེ་ལམ་སྟོན་ཅིག་འདུག། དེ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་འབད་དེའི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་འཆར་གཞི་ 12 པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་འཆར་གཞི་ 12 པ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་མ་དངུལ་གྱི་ཚད་གཞི་ཨ་ནེམ་ཅིག་འདུག་ཟེར། ཏེ་མ་དངུལ་གྱི་ནང་ན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་དངུལ་འདི་བགོ་བཀྲམ་ལགས། ད་རུང་འཆར་གཞི་བརྩམ་པའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ཏེ་གཞུང་གིས་མ་དངུལ་གྱི་ཚད་གཞི་ཅིག་གནང་མས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བགོ་བཀྲམ་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་མ་པ་མ་གཞི་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ད་རུང་ཏེ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་མ་ཚུགསཔ་འདི་འབད་དེ་འབད་ཞུ་རུང་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཁོང་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ སྤྱི་འོག་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་འདི་མ་ཚད་ང་བཅས་ཀྱིས་མཁས་རིག་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་ལགས། གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ནམ་སྒོ་ནོར་བྱ་སྐྱེད་སོ་ནམ་བྱ་སྐྱེད་དེ་ལས་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་གྲོས་བསྟུན་འབད་དེ་ག་དེ་སྦེ་འཆར་གཞི་འདི་ཡུན་བརྟན་གྱི་འཆར་གཞི་བརྩམ་པ་ཅིན་ག་དེ་སྦེ་དྲག་ནི་ཨིན་པ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ད་ལྟོ་ཏེ་འཆར་གཞི་བརྩམ་པའི་གི་གནས་སྐབས་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ར་བརྩམས་སྦེ་དེ་སྦེ་ཏེ་ འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས་ལགས། ད་འབདན་ལས་ཏེ་བསམ་འཆར་འབད་རུང་དྲི་བ་འབད་རུང་ཏེ་ང་གིས་གོ་སྐབས་ཕུལ་གེ་ལགས། ང་ར་གི་མིང་འབད་བ་ཅིན་བསོད་ནམས་རབ་རྒྱས་ལགས། ཏེ་ང་ར་ད་ལྟོ་བྱི་རིལ་ལས་མི་སྤྱི་འོག་གི་ཏེ་ཚོགས་པ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་ཁ་ཐུག་ལས་བསམ་འཆར་ཟེར་རུང་ལགས་ཏེ་དྲི་བ་ཟེར་ཅིག་ལས་འབད་བ་ཅིན་དྲི་བ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ལགས། ཅིག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་གི་བསམ་འཆར་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ང་ནཱ་ལུ་ཞུ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་རིས་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷག་པར་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་བྱི་རིལ་ལས་མི་སྤྱི་འོག་གི་ནང་འཁོད་ལུ་ཏེ་དེང་སང་འདི་གི་འགྱུར་བ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་རྒྱང་མཐོང་ཏེ་ཧ་ལམ་ཅིག་འདི་ཏེ་ཁྱབ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ག་ར་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གཟིགས་ནི་གི་ཏེ་ད་གོ་སྐབས་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་ད་མཁྱེན་ནི་གི་དོན་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁྱེན་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ལགས། ཏེ་ད་བསམ་འཆར་ཟེར་རུང་ལགས་ཏེ་ང་ར་གི་སྤྱི་འོག་གི་གནས་ཚད་གནས་སྟངས་དུམ་གྲ་ཅིག་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་ད་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་དང་ཏེ་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་བསམ་འཆར་ཅིག་ལས་འབད་བ་ཅིན་དྲི་བ་ཏེ་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་གི་སྤྱི་འོག་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ད་སྤྱི་འོག་གི་ཆགས་སྟངས་རྐྱབ་ཐངས་འདི་ཏེ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་ནང་ལུ་ཏེ་སྤྱི་འོག་དྲུག་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ས་གནས་མཐའ་ཟུར་ཁར་སྦེ་ལགས། འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་སའི་ཆགས་སྟངས་ལས་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ལགས། ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ཁ་འཐོར་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ཕི་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལཱ་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དུམ་གྲ་ཅིག་དཀའ་ངལ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ལགས་ཏེ་མར་ང་ར་གི་སྤྱི་འོག་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་ཧེ་ར་མ་ཧེ་མི་གི་ཏེ་ས་གོ་ཁག་གཉིས་གསུམ་དེ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། གཅིག་འདི་མར་ལི་ཟ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་གཅིག་ཁོ་ཐོར་པ་ཟེར་ས་གོ་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་མ་ཧེ་མི་གཉིས་འདི་ད་ལྟོ་ཏེ་ད་ཤུལ་ལས་ཀྱི་འཆར་གཞི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་བརྩམས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡར་ཁྲི་ཟུར་ལས་མར་ཏེ་མར་ད་ཆམ་ཟོར་ཚུན་ཚོད་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 8.3 དེ་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་བསལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ལོ་ངོ་གསུམ་བཞི་ལང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨིན་རུང་ཏེ་ཉམས་བཅོས་ཚར་གཅིག་ཡང་མ་འབད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་ཐད་དེ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མི་སེར་ཚུ་གིས་ཧོང་སྟེ་ར་ཧོང་གིས་འབད་དེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་འདི་ལྟ་བུ་ན་བུ་ར་ཨ་ནི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ལགས་ཏེ་ཨ་ནི་ཚ་གྱང་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ནཱ་རྒེད་འོག་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒེད་འོག་ཚོགས་སྡེ་འདི་ནམ་ར་གནང་སྟེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་འདི་ནང་ལུ་ང་བསམ་འཆར་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཞུ་བ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དུས་ཅི་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཡོདཔ་ཅིག་ད་འཆར་གཞི་ 12 པའི་གི་ཏེ་འཆར་ལོ་ 2021 དང་ 22 འདི་ད་བཟོ་ཚར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། 23 དང་བཞི་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནས་སྦེ་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནཱ་ནང་ལུ་ཏེ་ཐད་རི་བ་རི་ཡོད་ག་མེད་ག་ཏེ་ད་ཅི་རུང་གོང་ལས་ཏེ་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་གྱི་བཀའ་གནང་དེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་འཆར་གཞི་གི་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་བཟོ་ནི་གི་ཏེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡོད་ཟེར་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཅིག་གསལ་རི་རི་སྦེ་ག་ར་མཁྱེན་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་ལགས། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་གསུང་གནང་གནང་པ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལགས་སོ། ཁྲི་འཛིན་ང་ད་ཅི་ཞུ་མི་དེ་ར་ཨིན་ལགས། འདྲ་མཉམ་གོང་འཕེལ་འགྱོ་དོ་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ནཱ་གི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འགྱོ་དོ་ཟེར་ར་གསུང་གནང་སྟེ། ད་ལྟོ་རུང་ཧེ་མ་ཏེ་མ་ཐོབ་མི་འདི་ཕར་བཞག་ཟེར་མི་ལགས། ཡོད་མི་འདི་ཡང་ཏེ་ཉམས་བཅོས་མེད་མི་སྦེ་མིང་འདི་ཏེ་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་ཡོད་ཟེར། རྒྱུན་འགྲུལ་འཐབ་མ་ཚུགས་ཟེར། མི་སེར་ལུ་དཀའ་སྡུག་བརྡབ་གསིག་སྦོམ་ཡོད་ཟེར་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་མས་ལགས། ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་སྤྱི་འོག་དྲུག་གི་ནང་ན་ལས་ཡང་ཏེ་ད་ལྟོ་བརྗེ་རེས་ཏེ་རོགས་ཁོ་ར་ཚོགས་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ནཱ་ལུ་བསམ་ལན་བསམ་འཆར་ཏེ་ཕུལ་གནང་མི་འདི་མ་པ་ཐད་རི་བ་རི་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། མི་བདེན་ཟེར་རྩ་ལས་ར་མི་ཞུ། ད་ཨིན་དེ་གིས་འབད་དེ་འབད་ཞུ་རུང་ད་གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་མ་འདི་བརྗེ་རེས་འདི་མཐའ་ཟུར་གྱི་ཨི་སེན་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ལགས། ག་ར་གིས་ཤེས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ང་བཅས་ར་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་གནས་ཚད་ནང་ལུ་ལགས། ཏེ་ཧ་ལམ་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་གྱི་ཏེ་རྩིས་རྐྱབ་པ་ཅིན་ཧ་ལམ་ལགས་ཀི་ལོ་མི་ཊར་རྩིས་རྐྱབ་པ་ཅིན་ཧ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 57 དེ་ཅིག་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཟེར་ཡི་ལགས། མ་ཟེར་མེན་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རེ་བ་འདི་བསྐྱེད་དོ་ལགས། ཏེ་གཞན་མི་ད་ནཱ་བརྗེ་རེས་ད་ལྟོ་ཚོགས་པ་གི་ནཱ་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་གཞན་མི་ཚོགས་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རེ་བ་བསྐྱེད་དོ་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ང་བཅས་ཀྱི་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ད་ལྟོ་མ་བརྗེ་རེས་ཀྱི་སྤྱི་འོག་ཚུན་ཚོད་དང་བརྗེ་རེས་ཀྱི་སློབ་གྲྭ་ཚུན་ཚོད་མེད་ཟེར་བ་ཅིན་ཡོད་ལགས། འདི་ད་ལྟོ་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ཡང་ད་རེས་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་བེསི་ཀོསི་ལགས། ཏེ་ GSB འདི་གི་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་ལཱ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་མ་བ་ཤོང་ལས་འགྱོ་སྟེ་གིས་སྦེ་མ་བརྗེ་རེས་ཚུན་ཚོད་ཧ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 11 དེ་ཅིག་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་ད་རེས་འདི་ཅིག་གིས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཧ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ 6 དེ་ཅིག་ལགས། ཏེ་མ་ལུ་བེསི་ཀོསི་གི་ལཱ་འདི་ཚུ་ཡང་ཧ་ལམ་འགོ་བཙུགས་སྦེ་ཏེ་ཧ་ལམ་བརྒྱ་ཆ་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ 50 དེ་ཅིག་ཏེ་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ང་བཅས་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་ཧ་ལམ་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་ཁག་ཧ་ལམ་ཁག་འབད་བ་ཅིན་ཁག་ 15 དེ་ཅིག་ཏེ་ཧ་ལམ་སེལ་ཏེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་འདི་ནང་དོན་འདི་ལས་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་ཚོགས་པ་ག་ར་གིས་མ་མཁྱེནམ་འདི་མེད། ག་ར་གིས་མཁྱེན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མ་དངུལ་འདི་ཚད་ཅིག་ལས་ལྷག་སྟེ་སྦེ་མི་གནང་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོ་ལྟར་གྱི་འཆར་གཞི་བརྩམ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་འཆར་ལོ་ 2020 དང་ 21 གི་ནང་ན་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ས་ཡ་ 15 ལགས། ས་ཡ་གཅིག་འབུམ་ཝན་ཀོ་རོར་ལགས། ཀོ་རོར་གཅིག་དང་འབུམ་ 50 གི་ནང་ན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འཆར་གཞི་བརྩམ་དགོ་པས་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་ག་ར་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་ཉམས་བཅོས་འབད་དགོཔ་བྱ་དགོཔ་དང་ལྷ་ཁང་བཟོ་སྐྲུན་འབད་དགོཔ་བྱ་དགོཔ་འདི་ཚུ་ག་ར་འདི་ནང་ལུ་རྒཔོ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཞན་མི་འདྲ་མཉམ་སྦེ་འགྱོ་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་དངུལ་འདི་བགོ་བཀྲམ་འདི་ལགས་ང་བཅས་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་ནང་ལུ་བགོ་བཀྲམ་ཏེ་ལེགས་བཅོས་འབད་ནི་གི་དོན་དག་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་འདྲ་མཉམ་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨིན་དེ་གིས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ད་ལྟོ་ནཱ་ཚོགས་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁོ་ར་གིས་མ་ཡིག་ཚང་ཁག་གཉིས་ནང་ལུ་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་མ་ལྷོད་ཟེར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་མི་སེར་གུང་པ་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་བརྒྱ་སྦེ་ར་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་མ་ལུ་ཏེ་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཐོན་ཏེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་མ་ལི་ཟ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ལི་ཟ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མ་ད་རུང་ང་བཅས་མ་བརྗེ་རེས་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་མ་ལི་ཟ་ཚུན་ཚོད་འབདཝ་ད་ལུ་ཧ་ལམ་རོགས་ཁོང་མི་གྲངས་ཁྱིམ་གུང་པ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ལྔ་དེ་ཅིག་ཡོད་ལགས། དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་བཏོན་དགོ་པ་ཅིན་ཧ་ལམ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་12་དེ་ཅིག་མར་ལུ་བཏོན་དགོ་པས། དེ་ནང་ལུ་ཟམ་རྐྱབ་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། ཏེ་གཞུང་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་རྒེད་འོག་གི་ཏེ་ལོ་ཨ་ནི་ལོ་ལྔ་གི་མ་དངུལ་གྱིས་ཡང་ང་བཅས་མར་ལུ་ལང་ཚུགས་པར་ལཱ་ཁག་བཏང་ནི་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཐུགས་རྗེ་གནང་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ། ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་མི་ཕུལ་མི་བྱ་ཟེར་མ་པ་ཞུ་རྩ་ལས་ར་མེན་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ལགས། ཏེ་འཆར་གཞི་གི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་ནང་ཡང་མ་ཚུདཔ་འདི་མེན་ལགས། ཏེ་མར་ལི་ཛ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་འཆར་གཞི་ནང་ཡང་ཚུད། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྟོ་མཐུན་རྐྱེན་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མར་ལུ་ཟམ་ཏེ་ང་བཅས་སྤྲིན་ཟམ་ཅིག་ཡང་བཟོ་སྐྲུན་འབད། དེ་ནང་ལུ་འཐུང་ཆུ་དེ་ལས་གློག་མེ་གི་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་མར་ལུ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མ་པ་ང་བཅས་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཁྱད་པར་ཅིག་མ་བཏུབ་ཅིག་འབདཝ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་རང་བཞིན་གྱིས་སྦེ་ར་ཏེ་མར་ལུ་འདི་ཏེ་གནས་སྟངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གནས་སྟངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ཏེ་ཐོན་ནི་གི་འོས་འབབ་འདི་མ་པ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཅི་གི་མ་ཧོར་དོར་པ་ཟེར་ད་ཚོགས་པ་གིས་ཞུ་མི་ཏེ་ཧོར་དོར་པ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་བརྗེ་རེས་ཀྱི་སྤྱི་འོག་གི་གནས་ཐབས་ལུ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་བརྗེ་རེས་ཀྱི་སྤྱི་འོག་གི་ལམ་གྱིས་ར་ཏེ་ཁོང་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཕན་ཐོགས་ཏེ་མ་ཕན་ཐོགས་ཏེ་འབྱུང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་རུང་ཚོགས་པ་གིས་འབད་བ་ཅིན་མེད་ཟེར་མ་ཐོབ་ཟེར་ཏེ་ཁྲི་འཛིན་གྱིས་འབད་བ་ཅིན་ཕུལ་ཟེར་ཏེ་ཕན་ཐོགས་དོ་ཟེར་ར་ཏེ་མ་པ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་མི་སེར་ཚུ་གིས་ར་མཁྱེན་གསལ་ཆེ་ལགས། ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁ་སྐོང་རྐྱབ་སྟེ་གིས་ཞུ་དགོཔ་མེད་ལགས། ད་རུང་ང་ར་གི་མིང་འདི་འཕྲིན་ལས་བསོད་ནམས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་འབར་ཤུན་སྤྱི་འོག་གི་ཚོགས་པ་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་ར་གི་བསམ་འཆར་འབད་རུང་ཏེ་མ་པ་བསམ་འཆར་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཞུ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་མ་གཞི་གིས་ང་བཅས་ནཱ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཅི་གོང་ལས་ཏེ་རོགས་ཁྲི་འཛིན་གོང་འོག་གཉིས་འདི་མ་ཚད་ཏེ་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ཏེ་ང་བཅས་སྒོ་ནོར་གྱི་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་འདི་ཚུ་གིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་ཏེ་ཞུ་གནང་དེས་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཏེ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་ད་རང་ཏེ་ཨ་ཙི་ཅིག་བསམ་མ་རྫོགས་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་ད་དཀའ་ངལ་ཏེ་སྤྱི་འོག་དྲུག་གི་ནང་ར་ཏེ་དཀའ་ངལ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་འདི་ང་གིས་རྩ་དང་པོ་ལས་ར་ཞུ་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་རུང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ནཱ་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་གཙོ་བོ་ར་ལགས་དངུལ་ཐོག་ཟེར་ལགས། དངུལ་ཐོག་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་ལུ་སྔོན་དང་པོ་ལས་ར་ཏེ་ཀེ་བ་དང་གེ་ཛ་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྔོན་མ་ལས་ར་དེ་སྦེ་བཟའ་སྤྱོད་ཏེ་འབད་དེ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་རུང་ར་ཏེ་ད་བར་སྐབས་ཅིག་ལས་ལགས་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ཏེ་ད་ཅི་ཡར་ཁྲི་འཛིན་རོགས་རྒཔོ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཞུ་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ཁ་གླིང་གི་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་འདི་ཁོ་ར་ཆོས་ཡོན་ཏན་སྦྱང་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་དུས་ཅི་འབདཝ་ད་ལུ་ལོ་གཅིག་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་གི་ཚབ་མ་མེད་ལགས་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ལགས། ཏེ་ད་དེ་ཚབ་མ་མེད་ནི་དེ་གིས་ར་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་སྐྱིད་སྡུག་སྦོམ་སྦེ་ར་ཕོག་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ལོ་ཐོག་འདི་དངུལ་ཐོག་ཟེར་རུང་ཏེ་རང་གི་ལོ་གཅིག་གི་ཏེ་ཐོག་ཟེར་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་གེ་ཛ་དང་ཀེ་བ་ཅིག་ལས་མེད་ནི་དེ་གིས་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་གནམ་གཤིས་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་འབུཔ་ འདི་ཚུ་ཏེ་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་སྦེ་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་བཞུགས་ས་ཡང་ཏེ་ས་གོ་ཅིག་མེད་པ་ལས་ཏེ་ནི་འདི་གི་དཀའ་ངལ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་དཀའ་ངལ་སྦོམ་ཤོས་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་ཏེ་ཐེར་བ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ད་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་ཟེར་ལགས་ཇི་ཊུ་སར་བིསི་ཏེ་ཨ་ནི་མེད་པར་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མི་སེར་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོ་ཕོག་དོ་ལགས་འདི་གིས་ལགས། ཏེ་ད་ང་བཅས་རྡོ་གཅིག་གི་ཆོག་ཐམ་ཅིག་ལེན་རུང་ཏེ་མི་རྩིས་ཀྱི་དྲ་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་རྒེད་འོག་ནང་ལས་འདི་མི་བཏུབ་པས་ལགས་བཏོན་ནི་གི། ཏེ་ང་བཅས་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་ནང་ལས་ར་བཏོན་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ཐབས་ཤེས་དང་གནས་སྐབས་ཅིག་ཏེ་ད་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས་ག་དེ་སྦེ་ར་ཅིག་སྒྲིག་གནང་དོ་ག་ལགས། ཨ་ནི་ཅིག་ཏེ་ད་རེས་མི་སེར་གྱི་སྐྱིད་སྡུག་ཏེ་སེལ་ཐབས་ཀྱི་དོན་དག་ལས་སྦེ་འདི་ཅིག་ཏེ་གསུང་གནང་བ་ཅིན་བཀའ་དྲིན་ལགས་ཆེ་ནི་ལགས། ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཏེ་ད་ཅི་ངོ་སྤྲོད་གནང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་ཏེ་ཁྲི་འཛིན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ར་ཏེ་ནཱ་ལུ་ཏེ་ཞུ་དེས། ཏེ་འདི་ང་གིས་ཞུ་དགོཔ་མེད། བདག་སྐྱོང་ལགས་ཅིག་ད་འདི་བཟུམ་མའི་གི་ཞུ་བ་ཚུ་ཅིག་གནས་སོར་འགྱོ་རུང་འདྲ་ཏེ་སྐྱེ་དམན་ངལ་གསོ་འབད་རུང་འདྲ་ཆོས་ཡོན་ཏན་བསླབ་པ་འབད་རུང་འདྲ་འདི་ཚུ་འགྱོ་ཅིག་ལོག་ཚབ་དགོ་པའི་སྐོར་ལས་ནཱ་གིས་ཞུ་བ་ཕུལ་སའི་གི་ལམ་ལུགས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར། དེ་ལས་ཅིག་ཏེ་རོགས་ད་ལྟོ་ཁོ་ར་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་འདི་ག་ཅི་སྦེ་མེདཔ་ཨིན་ན་ཁ་གླིང་ལུ་ཟེར་མི་ཅིག་ ལགས། ལས་བྱེདཔ་འདི་ཚུ་ད་ཆོས་ལྟེ་བ་ཨིན་རུང་འདྲ་ད་ནད་གསོ་ནང་ཨིན་རུང་འདྲ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཞུ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་གི་ཧོང་ཐོག་ལས་མ་ཞུ་མེད་ལགས། ད་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་གི་ལས་བྱེདཔ་དགོ་པའི་གི་ད་ཞུ་ཡིག་འདི་ང་རའི་ཧོང་ཐོག་ལས་ཚར་གཉིས་དེ་ཅིག་ཡར་ལུ་ཕུལ་ལགས། ད་ཨིན་རུང་ར་ད་དབྱིན་ཟླ་བརྒྱད་པ་གི་ད་མཇུག་མ་བསྡུ་མ་བསྡུ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ལུ་ད་ཁོ་ར་གིས་གནང་ནི་སྦེ་དེ་སྦེ་ཐག་བཅད་དེ་ཡོད་པས་ལགས། ད་སོ་ནམ་འགོ་དཔོན་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ད་དང་ཞག་ལས་ཡར་མེ་རག་གི་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་འདི་ནཱ་ལུ་བཏང་ནི་སྦེ་ད་ཡིག་ཚང་བཀའ་རྒྱ་བཏོན་ཚར་ཡི། ཨིན་རུང་ར་ད་ཕའི་ནན་ཤཱལ་ཡར་ད་ཨ་ནི་གི་འཆར་ལོ་གི་རྩིས་ཁ་འདི་གདམ་གསེས་ནང་ལུ་ད་འོང་ནི་བཏང་ནི་སྦེ་ད་སོ་ནམ་འགོ་དཔོན་གྱི་ཧོང་ཐོག་ལས་རྫོང་ཁག་སོ་ནམ་འགོ་དཔོན་གྱི་ཧོང་ཐོག་ལས་ད་དེ་སྦེ་ང་བཅས་ལུ་གསུངས་དེས་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་གི་ཐད་ལས་འབད་རུང་ད་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་གྱི་ཐད་ལས་འབད་རུང་ད་མགྱོགས་པ་ར་ནཱ་ལུ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ ལགས། ལགས། ད་ཁྲི་འཛིན་དེ་ལུ་ད་གཞན་ལས་ཏེ་གསུངམ་མས། ད་ལགས་ཐོན་འོང་ཟེར་ཏེ་རོགས་ཀྱིས་ཏེ་ངོས་ལེན་གནང་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ར་གསུངམ་མས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ར་ཧེ་མ་ནཱ་རྒེད་འོག་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་བཟོ་རིག་པ་དང་རྩིས་འཛིན་པ་མིན་འདུག་ཟེར་ཡོད་མི་འདི་ཡང་རོགས་ལུ་ཤོར་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སེར་ལུ་དཀའ་སྡུག་འདི་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོདཔ་འདི་ག་ར་གིས་མཁྱེན་པས་ཏེ་ལགས། ད་ག་དེ་སྦེ་ལུས་སོངམ་སྨོ་ལགས་མ་པ། ང་རའི་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་གྱིས་ནཱ་ལུ་ཞུ་དོ་སྙན་ཞུ་ཕུལ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས་མ་པ། ཨིན་ནི་འདི་ད་ང་བཅས་ཁ་གླིང་ང་ར་གི་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་པ་དང་དེ་ལས་མི་སྡེ་ང་བཅས་ར་གི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་གྲོང་གསེབ་ནང་ལུ་མེད་ཐབས་མེདཔ་ཅིག་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་ནི་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་འགོ་དཔོན་དང་ཏེ་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་གི་ལག་ལེན་པ་འདི་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཏེ་གིས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་ཏང་མི་ཏང་གི་ཟེར་ད་ཁོང་ར་ཚུ་གི་གཞུང་གི་སྲིད་བྱུས་ཨིན་པས། ད་ཁོང་ར་ད་གནས་ཚུལ་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ཧེ་མ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་འདི་ཊེམ་པོ་རི་སྦེ་སྡོད་འདུག་གོ་ལགས། གནས་སྐབས་ཀྱི་དོན་དག་ལས་བྱས་སྦེ་ཏེ་ཁོང་ར་པར་མེནཊ་ཁོང་ར་ཏེ་གཞན་མི་གི་ཏེ་གཏན་འཇགས་ཀྱི་ལཱ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཨིན་ཊར་བིའུ་རྐྱབ་སྦེ་ཐོབ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཕྱི་མི་ཏང་ཟེར་སླབ་ད་ཏེ་ཁོང་ར་གིས་ཐོབ་འོང་འདུག་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཐབས་ར་མེད་པའི་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་འདི་ཏེ་གཏང་དགོཔ་ཐོན་ཅི་ལགས། དེ་ཤུལ་ལས་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཡར་གཞུང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་རྫོང་ཁག་དང་དེ་ལས་ཏེ་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལ་ཏེ་བརྒྱུད་འཕྲིན་རེ་བཏང་འབདཝ་ད་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་རུང་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་འདི་ཏེ་ཧེ་མ་འདི་ང་བཅས་བི་ཌི་བི་ཨེལ་གྱི་སྨོ་ལགས། འབྲུག་གོང་འཕེལ་གྱི་འོག་ལུ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཤུལ་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་ད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་སི་ཨའི་སི་བེངཀ་གི་འོག་ལུ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་ཅི་ཏེ་ཨ་ནི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ལོག་ཌའུན་ལགས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ནད་ཡམས་ལས་ཐོན་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཐོན་སོངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཁོང་ཚུ་གིས་སྦྱོང་བརྡར་ཏེ་བྱིན་མ་ཚུགས་པས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་ལྟོ་བཏང་མ་ཚུགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་ད་རིས་ནངས་པ་ར་ད་ཨིན་ཟླ་བརྒྱད་པའི་གི་ནང་ལུ་ར་ཏེ་རོགས་ཐོན་འགྱོ་སྦེ་ར་བཏང་དགོ་པས། མ་པ་དཀའ་ངལ་འདི་འདུག་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་འདི་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཚུ་ཧ་ལམ་ཞབས་ཏོག་ཁག་མང་ཤོས་ཅིག་ཏེ་འདི་ནང་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། ད་དམ་ཟེར་དོ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་རྩིས་གི་ཏེ་ཨ་ལུ་མི་རྩིས་གསར་བསྐལ་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ཤིང་གི་ཆོག་ཐམ་འདི་ཚུ་གཞན་མི་ང་བཅས་ཀྱི་ཀེ་བ་བགོ་བཤའ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཚུ་ག་ར་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་ཇི་ཊུ་སི་ལས་སྦེ་ཏེ་བརྒྱུད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མི་སྡེ་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཏེ་ཕུལ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་མི་སྡེ་ལྟེ་བ་ཏེ་མེད་པའི་གི་ནང་ལུ་དཀའ་ངལ་ཏེ་ཐོན་ཐོན་ནི། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡང་རྫོང་ཁག་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་གཞན་མི་གི་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ལས་ཁུངས་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྦེ་ཏེ་མི་སེར་གྱི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཐབས་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐབས་ཤེས་གནས་སྐབས་འདི་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་ར་ད་ལྟོ་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་འདི་དེ་སྦེ་ར་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ང་བཅས་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་པ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་པས་ལགས། ང་བཅས་ར་ག་ར་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་ཏེ་ག་ར་ང་བཅས་མི་སེར་ཏེ་སོ་ནམ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྡོད་མི་ཅིག་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་སྤྱི་འོག་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་ཨ་ནི་ལོ་ཐོག་འདི་ཚུ་འབུབ་ཀྱིས་ཟ་དེ་ལས་འབྱུང་བ་བཞི་གི་རྐྱེན་ངན་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཀླུ་ཚུ་གི་གནོད་རྐྱེན་འབྱུང་། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ཞིནམ་ལས་ཐད་ཀར་དུ་ཕར་ཏེ་ས་ཁོངས་ནང་ལུ་ཕར་ང་བཅས་སོ་ནམ་འགོ་དཔོན་འདི་ཚུ་ཕར་ལྷོད་དགོ་པས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་མེད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་ལས། ཨིན་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་རྫོང་ཁག་ལུ་ལགཔ་གཉིས་ལས་ལགཔ་གཅིག་བཟོ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཡང་སྲ་བརྟན་གྱི་ཏེ་སོ་ནམ་རྒྱ་སྐྱེད་པ་འདི་ང་བཅས་ནང་ལུ་བཏང་ནི་སྦེ་ཏེ་ཡར་ལས་རོགས་ཞལ་འཆམ་བྱུང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཐོན་འགྱོ་སྦེ་ར་ནཱ་ལུ་འོང་དོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་ད་ལྟོ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཏེ་དཀའ་ངལ་སེལ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ཏེ་རེ་བ་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ནཱ་བུ་དོགས་པ་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་སེལ་སོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་ཅི་དམངས་མི་ལགས་ད་དུས་ཚོད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མིན་འདུག། ཅིག་ད་ནང་ཁ་ནང་འགྲིག་གི་ལོ་རྒྱུས་ཐོན་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཅི་ལགས། ད་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་བཟུམ་དང་འབད་བ་ཅིན་རྩོད་རྙོགས་མང་ཤོས་ཅིག་ག་ཅི་བཟུམ་ཐོནམ་མས་ལགས། ད་མི་སྡེ་གི་དཀའ་ངལ་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་སོ་ཤལ་པོརོབ་ལེམ་ཟེར་སླབ་མི་འདི་ཚུ་ག་དེ་ག་ཅི་ག་ཅི་ར་ཐོན་ནི་འདུག་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ནང་ཁ་ནང་འགྲིག་གི་ལོ་རྒྱུས་སླབ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་དབྱེ་བ་ཕྱེ་སྟེ་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་མང་ཆེ་ཤོས་ར་གཉེན་དང་གྲོགས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ལགས། གཉེན་འབྲེལ་གྱི་སྐོར་ལས་ར་འོང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་དང་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་གཅིགཔ་འདི་ང་བཅས་ར་ཁྲིམས་ཀྱི་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འདི་འབད་འབད་ར་ང་བཅས་ར་གི་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ནང་འཁོད་རྩུབ་སྤྱོད་འདི་མང་སུ་ཅིག་ར་ཐོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ནང་འཁོད་རྩུབ་སྤྱོད་ཐོནམ་ད་ར་ཏེ་ནང་འཁོད་རྩུབ་སྤྱོད་འདི་གཉེན་དང་གྲོགས་ཀྱི་བར་ན་ཡང་ཐོནམ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་ཨ་ནཱ་ལས་ལྟ་སྟངས་འདི་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་གཉེན་འབྲེལ་གྱི་སྐོར་ལས་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཏེ་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་སྦེ་ཐོནམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་གིས་ནང་འགྲིག་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཡང་ད་ཅི་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ནང་འགྲིག་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞི་རྩོད་དང་ཉེས་རྩོད་ཟེར་དབྱེ་བ་ཁག་གཉིས་སྦེ་ཡོད་པས། ཨ་ནི་གི་ནང་དེ་གཉིས་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉེས་རྩོད་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཞི་རྩོད་ཀྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ག་ཁོང་གི་གནས་སྟངས་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ག་ད་ང་བཅས་དབྱེ་བ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དཔྱད། དེ་ལས་ང་བཅས་ནཱ་ཁྲི་འཛིན་དང་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་དེ་དང་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་སྤྱི་འོག་གི་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་ཡང་གཅིག་ཁར་ད་ཁོང་ར་སྤྱི་འོག་ནང་ལས་ཐོནམ་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ད་ང་བཅས་རྒེད་འོག་ནང་འོང་། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་འགན་ཁུར་འདི་ང་བཅས་ལུ་ཕོག། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ན་ད་སྤྱི་འོག་ནང་ལས་ང་བཅས་སྤྱི་འོག་གི་ཚོགས་པ་དང་གཅིག་ཁར་གྲོས་བསྟུན་འབད། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནཱ་ནང་འགྲིག་འབད་ལྟཝ་ད་ང་བཅས་ཁོང་གིས་གཅིག་གིས་བཏུབ་གཅིག་གིས་མི་བཏུབ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་བང་བཙོང་བང་བཙོང་འབད་ང་བཅས་ནང་འགྲིག་འབད་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ཅི་ད་ང་བཅས་ནཱ་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་དང་ད་ཁྲི་འཛིན་དང་གཅིག་ཁར་གྲོས་བསྟུན་གྱི་ཐོག་ལས་ར་ང་བཅས་ནང་འགྲིག་འདི་ཚུ་ཡང་མི་གཅིག་གིས་འབད་བ་འདི་ང་བཅས་མི་གཉིས་གསུམ་ཅིག་འབད་བ་ར་དྲག་པས་ཟེར་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་བསྟུན་གྲོས་སྦུག་ལུ་བཙུགས་ཏེ་ར་དེ་སྦེ་ར་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་ད་ད་ལྟོ་ནཱ་ད་མཇུག་ར་སྒོ་ནོར་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རྒེད་འོག་གཞན་མི་ཚུ་ནང་ལུ་སྦེ་འགྱོ་སྦེ་བལྟ་འབདཝ་ད་ལུ་རོགས་སྒོ་ནོར་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ཚ་གྱང་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་མི་སེར་ཚུ་གི་ཞལ་ལས་ད་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཆོས་གླིང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཨིན། མི་སེར་ག་ར་ཆོས་སེམས་ཅན་ཨིན་ཟེར་སླབ་པའི་སྒང་ལས་ད་ཕགཔ་གསོ་སྐྱོང་ལུ་ཉ་གསོ་སྐྱོང་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་སྡིག་པ་ཡོད་ཟེར་སླབ་སྦེ་ད་ངོས་ལེན་འབད་མི་མིན་འདུག་ཟེར་མས། ཏེ་ལོག་ཅིག་ཁ་ལས་དངུལ་གྱི་འོང་འབབ་འདི་དགོ་པས་ཟེར་མི་ཏེ་ད་དཀའ་ངལ་ཐོན་མས་ཟེར་མི་ཙང་ཙ་ར་ཨིན་མས་ཟེར་མས། ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ནང་འདི་ཚུ་ད་ནཱ་གི་འཆར་གཞི་ཚུ་བརྩམས་ད་ལས་སྣ་ཚུ་བརྩམས་དེ་སྦེ་འབད་གེ་ཟེརཝ་ད་ལུ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་འདི་བཟུམ་མའི་ཐོནམ་མས་ག་ལགས། འདི་ནི་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཧེ་མ་འཆར་གཞི་12པ་བརྩམས་པའི་སྐབས་ལས་ར་ང་ནཱ་ར་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འཆར་གཞི་12པ་བརྩམས་སྦེ་ང་བཅས་སྤྱི་འོག་སྤྱི་འོག་སྦེ་ཁྲི་འཛིན་གྱི་འགོ་ཁྲིད་ཀྱི་འོག་ལུ་སྦེ་འགྱོ་བའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ཕར་འཆར་གཞི་12པ་བརྩམས་པའི་སྐབས་ལུ་ཁོང་གིས་ང་བཅས་སྒོ་ནོར་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ནི་ཡང་གསུང་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཁོང་གི་ཞལ་ལས་ཐོནམ་ད་ར་མི་སེར་ཚུ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ཐོནམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ལྷ་ཁང་དགོ་པས་ཟེར། ཏེ་ཤིང་གི་ཨ་ནི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་དགོ་པས་ཟེར། དེ་ཁར་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཁོང་གིས་མ་མཁྱེནམ་འདི་མེན་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་དྲན་གསོ་སྦེ་ཞུ་བས་ལགས། ད་སྒོང་རྡོག་ཕྱེད་དེ་ཅིག་ལས་འབད་རུང་ར་ཤ་ཀེ་ཇི་གང་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་ད་རོགས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་བརྟེན་དགོ་པས་ཟེར། ཨ་ནི་སྦེ་ཞུ་སྦེ་ཏེ་ཡར་མར་འབད་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཧ་ལམ་ཅིག་བཙུགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཕགཔ་གསོ་སྐྱོང་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་མར་ད་ དྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཕགཔ་གསོ་སྐྱོང་ནང་ཁྲོམ་ཁ་ཅིག་འབད་མི་ཚུ་གིས་འདི་མི་བཏུབ་པས་ལགས། ཁོང་ར་མི་རང་རྐྱང་གིས་འབད་ནི་གི་སྤྲོ་བ་ཡོད་དེ་ར་འབད་རུང་ད་ཨི་གོ་ཨི་གོ་ནང་སྡོད་མི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཕར་ལས་ཅིག་སླབ་ཚུར་ལས་ཅིག་སླབ་འབད་བའི་སྒང་ལས་དེ་ལས་ད་རིས་བཟུམ་ཁོ་འབད་ནི་ཟེར་སླབ་སྦེ་ཞུ་ཚུལ་ཡོད་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཏན་འཁེལ་བཟོ་ཡོད་མེད་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡིག་ཆ་ཏིག་ཏིག་བཟོ་ཚར་བའི་སྒང་ལས་ནངས་པ་བཟུམ་ད་འདི་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་ད་ཡར་ལས་སླབ་མས་མར་ལས་སླབ་མས་སླབ་སྦེ་ཏེ་འགྲིག་མས་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་དཀའ་ངལ་དེ་ག་དེ་སྦེ་ར་ཅོག་ར་འཐད་པས་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་འདི་ཚུ་ཡང་ཐུགས་བཞེད་གནང་དགོཔ་འདུག་གསུངས་མས་ལགས། ད་ཁུ་སིམ་སིམ་སྦེ་བཞེས་ནི་འདི་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་བཞེས། ཏེ་གསོ་སྐྱོང་མི་འཐབ་ད་ལཱ་མི་འབད་ཟེརཝ་ད་འདི་ཚུ་ཡང་ད་འཛོལ་བ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨིན་ན་སྲིད་བྱུས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨིན་ན་ད་ལམ་སྟོན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨིན་ན་འདི་ཚུ་ཡང་ད་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ད་ལྷན་ཁག་དང་གཙུག་སྡེ་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་ཡང་ད་ཐུགས་བཞེད་གནང་དགོ་པའི་གི་དུས་ཚོད་ཅིག་ཡང་རན་ནུག་ཟེར་ད་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་རང་འཇགས་ཀྱི་བསམ་ཚུལ་སྦེ་ཞུ་ཡི་ལགས། ལགས་སོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་དྲི་བ་མེད་ལགས། ད་དུས་ཚོད་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་མཇུག་ར་ཆ་ར་ལོག་སྟེ་ར་ད་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་སྐོར་ལས་ད་ཞུ་ནི་ཅིག་ནི་ཧིབ་ཏོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དྲི་བ་ནང་མ་ཚུད་མི་ཚུ་ལགས། ནཱ་ང་བཅས་སློབ་དཔོན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ལགས། ཏེ་དྲི་བ་ག་ར་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ག་ར་གསུང་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་འབད་ཡི་ལགས། ཏེ་ང་རའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་ཏེ་ནང་ལུ་སེམས་ནང་ན་ལས་ཏེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་སྙན་ཞུ་ཅིག་ཕུལ་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་མ་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་བརྗེད་ཤིང་བརྗེད་སྦེ་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་མིན་འདུག། ད་ཨིན་རུང་ཡང་ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་སྤྱི་འོག་གི་ང་བཅས་ར་གི་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་མི་སྡེ་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཟེར་བའི་སྒང་ལས་འདི་ཏེ་ང་བཅས་འགོ་ཁྲིདཔ་ག་ར་ལགས་ཏེ་མི་སེར་གྱི་ཟམ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། ལོ་ལྔ་མི་སེར་གྱི་ལོ་ཏིག་ཏིག་གི་སྦེ་ཏེ་ལོ་ལྔ་གི་ནང་ན་ལུ་མི་སེར་གྱི་ཁོ་དྲག་ཟེར་ཏེ་ལོ་ཏིག་ཏིག་གི་སྦེ་ཚོགས་རྒྱན་གནང་སྟེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་ཞིནམ་ལས་ ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་ཏེ་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་སྨོ་ལགས། ད་བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་མི་སྤྱི་འོག་གི་ཚོགས་པ་ཏེ་དམངས་མི་རྒཔོ་ང་ར་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ལགས་མི་མང་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཧ་ལམ་ཚང་ནི་གི་དུས་ཚོད་རན་དོ་ལགས། ཏེ་ཟླཝ་གཉིས་གསུམ་གྱི་ཟླཝ་གསུམ་དེ་ཅིག་གིས་ལྷག་སྟེ་མིན་འདུག། ཏེ་ཨིན་རུང་ཡང་འདི་གིས་མ་ཚང་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་དྲག་དྲག་ལགས་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ལགས་ག་ར་དྭངས་གསལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་མི་མང་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཞུ་དགོཔ་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། མ་པ་ཞབས་ཏོག་མི་ཞུ་ཟེར་རྩ་ལས་ར་ཞུ་ནི་མེན་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ང་ར་རྒཔོ་ང་ར་གིས་བརྩིས་ཏེ་གི་སྦེ་རྒེད་འོག་བདག་སྐྱོང་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་ང་བཅས་ར་གི་གཞན་མི་རྒེད་འོག་ནང་ལུ་གཙུག་སྡེ་མང་ཤོས་ཅིག་ཡང་ག་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་མཐུན་སྒྲིལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ར་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཁྱིམ་གཅིག་གི་བཟའ་ཚང་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ག་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་ད་ཏེ་ཞུ་ནི་འདུག་པ་ཡི། ད་ད་ལས་ཕར་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དགོངསམ་མ་ཞུ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་དྲག་དྲག་མི་མང་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཏེ་ཞུ་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་སྦེ་ར་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་སྦེ་བརྗོད་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ད་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གི་ཏེ་རྒེད་འོག་གོང་འཕེལ་གྱི་བསྐྱར་ཞིབ་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་དེ་ཅིག་སྦེ་མཇུག་བསྡུ་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་ག་ར་གིས་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཏེ་དོགས་སེལ་ཚུ་གནང་ཡི། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏེ་ནཱ་མཇལ་མི་ཚུ་གིས་ཡང་གྲལ་ཁར་གཏོགས་གནང་ཡི། ཏེ་ནཱ་མཇལ་མི་ཡོངས་ལུ་ཡང་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཧིང་གི་དྭངས་མའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཡང་ཏེ་ག་ཅི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས།